Kalo tore, mai sopi pupi kalo lai. Ito program hall dang jino seat arrangement vei ha bakali jino pao pupi sule. Stage in pupi reno special guest maitao, PNU vei executive maitao, PNTM vei executive, PNNM vei executive maitao, e supuino, ESTOM vei president, UNC president, national workers, assembly affairs, e advisors maitao, e supuino, circle asü vei Paomata Lepaona Chilivai vei presidents maitao, SDOs maitao, e supuino bank manager alia Karong Senapati Town Committee vei executive maitao, maitao lisheno, di ground hino, e DP hino bio bidos lisheno pa stage pupi la kalo lai, organizing committee maitao, ni maitao donou, bio sudo haide. E supuino jitao, zuvei program vei donor supi biju maitao, ni maitao donou jitao, program organizing committee maitao no, ni maitao bu ha, ito vei stage vei bakha na lova hall na hia ni maitao donou bu suda khapi jute, suba no ni maitao lishia no ni maitao bu suda khapi tiju na zo pupi kalo lai. E stage vei bakha zo lova hall ate na hia thoman pupi lai luzo. Ito Senapati town area hini bu biju revenue villages maitao, e colonies maitao vei chairman, secretaries maitao ni maitao vei bu tena pupi kalo lai. Teithe avei paju, teile avei paju vane rai ra khaso a, Ramai kalo pawe. Ahai china so ne, Poumai Union Senapati District Headquarters hini bio biju mashulai, e supuino, zo teithe vei program hi tavei lulo biju mashulai hizi. Kalo ju chi alia, ni maitao e saju chi do haina no sa ne, ni maitao e welcome so ne bue. Program hall supira ahai nu, ni maitao hi request ni za. Ito Poumai ha, nu ta chu ju ta pra ne, pronunciation alia spelling ha ta chu bue, sava ne, pai la khu pronunciation ha ta ku ku a chu pue biju ma, ni maitao ne chu zu pue kalo lai na ha jitao program hall dam zene hall supi la ju ahai nu, ni maitao hi request sube. Zo teithe, tari cha hai, teithe cha hai, sapa khu, e pu, thi hai kai ru. Teithe ali vei, pu pao, zai du, ni hai ni hi tavei lulo, biju mati, di zi, cho pio ni, welcome so we. Khu, kua mai mi lo a, du shuju ye da vei theme hini jitao, zo program so sulai, zo sa supira vei shebe, zi khoju shepa na, alia, lila vei o puicha, she puiju puicha, maitao hai jitao mi hi vei lo na bure, jo jitao introduction ali le so mama, na na ne program organizing committee maitao pu, pi maitao hai, ju shi ngao ju, alia nani puiju hai, so yu so lai. E supuino lai talo buji, be hope buji, Mr Diamond, alia SV ne, e vu so jitao shebi na, salo puiju maitao, ta pao pe maitao, ni maitao kalore na ha, jitao pao pa pio ne be. Buisho ju shunya, aji niu vei kini kia pao tue, e, avei pa ji niu, vasha diu tue. Ju vei nu ha ne hi, ahai niu sathia sa su pile. Chuo, sho zaba tao su ku ta ju su pile. Rai re khai su a, so shu ta ju lo hai, pu pao lo ali, ta pao ona me mai tao niu su pile. Pu tao niu tile, ta ke pu la bele. Ta lo de. Nenou zho lali poro to khou khai po asüja. Khüpui akhu haidi amaroka asüja. Nenou sü atena zü asüja. Inou zho lali poro to khou khai po asüja. Khüpui akhu haidi amaroka kaja. Pu haizü ne sü chomo ne ro angai ro angai. Soushu tazü vei lou hai, oinami taphao vei Women Society bai tanu. Pupao lou hinou, sou tasana soupuire, soupui maitao hisü songvei taore, kalore chi haina paopio ne bue. Chuo soji hinou, soushu tazü vachi. Hai thong paopile louzü Reverend T.H. Thongalo, Rusu, Pastor Kabung Karam Baptist Church vei, Pastor napa, teli pupui kalole. Nü soupuyu, tithi sü zhue. Sü zhu tithi sü etao maitao dinü asa lake. Tiyu hai lou tao vei number 3 le kecha verse. Mokam da hinou ropi khaitao nü bue. Zhu tithi etao Poumai Union, Senapati District Headquarter hi bu buyu maitao dinü. Tithi tili hanasü Ramai nü tithi vei soupuia etao tavu zü nü bue. Souva takure vah so tithi vah sünü. Rev. Ramai vei asha kholo leke veji paole. Adumaitao lishi zhu mijanü pro kha. Adumaitao ki mo kopui bu, adumaitao soupui mo po Jehovah. Tithi phaomai ma mo zhu sünü Calvary Cross hi sünü thaipuyu mo po Jisu Khrista. Tithi tizü adumaitao zho sha sale pei bu rakom chi. Zhu tithi tili hana ha nene etao zhonü vei sho suda puyu. Ipoumai nü Senapati teidei hai hi sünü sha nü bu buyu. Tithi tili avei soupuia. Etao zhonü tithi li pupao vei nü nü. Haitao hai adumaitao li choda khalo mo shie yu. Tithi tili avei souda puia. Süpei sünü etao maitao dizü. Vu sha zholoua. Movie thupuyu, hana ha etao vei theme süwa. Zho tithi tavu zü nü bui ipoumai nü. Holo, halo nü bu nü buyu, Senapati, Karong area ha teidei nü bu bui mai adumaitao tavu zü zho nü bue. Ne kalore, nene adumaitao hi tili vei pue, tishi tili vei pue. Via hoyu, prayer show, the, so panat lia vei dauma. Program committee mai adumaitao nü sü bu khaitao nü buyu. Tithi tili avei hanasü nene adumaitao hi fu dao puia. Zhu tithi süpa khu tarikia hai. Tithi tili avei hanasü adumaitao tavi daoloua vangso suta nü bue. Etao hi tavi lo Shimai sü piju, etao hi tavi lo hava shipei sü piju, e sümodinu, zü khuju, shi pei na sü pei piju, vangso hatao hi lo akua nü vangso sü pei rama tei disa, ludi ludo hi pana kau shi ha li the pana tavi damoi. Velu zün bui participants mai matong tei de panu via vasa tavu program ani sa velu zhon bue. Ne kalore zho titi etao nü sou re fere vahaso. Hete tisa titi phovi hasa hangao hanana hala sulu hoi. Sou fere vahaso program shozüva hete de he nene ko zho shapya. Etao vi program anasa. Talo sou re fere mali mali sa nene akuan zho shasa vahaso supyo. Etao hi sa sütai pei leyu, chi vei pao pei leyu, sü pei leyu. E sümodinu program hi de de va lo süloi. Lo hi sünü, chi pao hi sünü, do hi sünü, pu pao do hi sünü, de de hi nü sou fere vahaso hete tisa. Mo pao nene ko zho sha süra paya. Etao vi program anasa chu ho shulu nü ta. Adumato program ana che mo ku tisa. Jisu Krista nü vi lishi zho meja hananü. Adumato ko zho sha süra paya. Panu vito ya akhai kutilo. Zho adumato ve lolo mate tisa. Zho ha kamwe ne ve sha ngalure. Adumato tavu lo bui hana ha. Adumato muti shwa. Panou, nevei asha nasü ngaolou pfüta louyu mai alili pamsülo. Soupfüre vangzü hai teidei ne ba thao thouwe. Adumaitao vei teile. Ele adumaitao zhou teithe teile. Teithe mo zhou. Adumaitao hai sünü bua. Ne ka thisoua. Soupfüre vangzü hai teithe. Ne pha ne mdosülo panou adumaitao vasa zhou teithe teile nasü. Nene adumaitao zhou ne soupfüi tuta pra panou vasa akhai kutu hai. Via shia panou soupfüloya. E khali peiyu. Mapao Jisu Khrista ne ba thao thou süra kowe. Amen. Kyalode Reverend, zhitaovei muimai hai Ramai ba hi thao thoubuyu vanou, chuo, süyu chido, hai Poumai Union Senapati District Headquarter vei President R V Shrepuni hinou kilouyu soule, zhanou takou puvei teile pupei le zü kyalole. Etao program hi bajichi da hi na haole da na thu ka doe, ana chu bajichi li ta de. Hulo halo ne veiyu mai bulu ke na mo shalo hua teile ti da na ne ta ko re. Süva ne chu süyu vei chido paolu re. Veishoyu, alia sashoyu, teile hana hai, aba hi thao thoubuyu va hinou, rai rai le soua, etao soupei mapao kralo paowe. Ahai china soua nou, zhou program sho zü süthai pei abu, na putu, alia na na tu pei ahai, kralo pao nou bue. Ayi ne süyu vei chido teile pore zü, shuane paole moi, pole moi, etao Poumai na khraibe, teile busa kuane dao yaya, kuane bu yaya ni mai khraibe, süva ne ye zü shuane paobele. Ayo vei haiviyu etao Poumai Union, Senapati District Headquarter maitao nou. Assembly hinou, haiviyu zhou teithe etao nou, na buyu one day cultural meet hana hai. Süyu kaode, sü molu shide, hana hai Poumai na masüyo na dakar sholu de da nou, assembly hinou pa soupei. Soupei kha tuyu, thalo zü program committee maitao nou, program soua, ta kouchi. Program hana vei shipe, chief guest hai thao pa soule da nou, zü mo chua phouyu teile hi. Program committee maitao mai shü lai nou, Je Komosha, MLA, 47 Karong ST AC, pü pa nou, chief guest soupuyu hai zü pai da nou etao pha koulouyu thai pha nou, isa maitao mai sü le nou, lou pü dao le da nou lou da kuyu teile hi. Etao Honorable MLA Je Komosha nou, pa nou moyu, ta nou moyu, pao ri le yu, zü hai süyu ha le ha nou. O Poumai na nou, program avei süyu hi zü, khona avei süre hi zü, yi pa mo nou, thao na pa kale, yi sü mo thao na sü kale, pa le da nou pü nou e pei. E pei yu hi zü zhou teithe, haiviyu program hana hi, rakoshi disturbance alia ha nou. Pü nou, haiviyu etao vei, khona hana hi zhou teithe, shibe lisou nou, ta vei lou puyu hai. Poumai na headquarter hinou shu buyu, mai shu lai nou, asa sa nou pü süwe. Ahai china soua nou etao vei, zü khouyu shipa na, guest of honour. Guest of honour hai, lapa soua nou etao, chalo be, kulo be, etao nou, taho dao moi, etao yoha lou moi, chinia lou moi, yi nou phone hinou chala loua. Just le ni yovu, sulu vei thai lulu zü ta kure, tare cha hai sopa khu 2026 zu hai. Etao haiviyu headquarter maitao nou, Poumai headquarter maitao nou. One day cultural meet ali sü le, süva nou ni sulu vei thai ku zü, ni, zü khouyu shipa na hai, soupeio danü ena chala yu teile hi. Ajika avei diary hi, diary hi dai rükaito de iyu khrole hi danü puhnou teile kacha poloa nou. Puh diary hi yuloua, o yi engagement le hai. Nemaitaonou kyo bunü zü, ye veilou le, pumaina thaifünou, program hi official li soumo yuma, ye veilou vuzüle, sübüa nü dai sü veilou le mailou le, danü puhnou tsü du shone, epei. Ana epei thei moa nou züteitei program sünü hia, fair sü moa nou, puhnou linü shoa nou, program hanü hia. Tsü khuyu shibünü li sünü tave lou puyu hai. Pumaina headquarter hinü shü buyu, etao mai shü lai nou. Puyu zü asa sa nou süwe puyu. Asü chinü sü nou, lila vio peicha, lila vio peicha, dou thai kuzü chief patron, English nü paole kuzü. Puyu etao nou, program committee maitao nou, etao sa maitao li nou. Thaonü panü haiyu lila vio peicha sule danü etao khai kouyu teile hi. Mai teitei nou, choloua nou, choloua nou, uja Thaisho special contractor. Puhnou soupei thai kuzü, mai kuku mainou souzünü vei pule hi, danü etao züpa khailoua nou. Puyu teitei li etao shonü kri dao nou. Chayu teile hi, kuyu teile hi. Puyu, sounü moyu, soulou hoi deyu, tsü hai souyu, pao rile hi deyu, ha le ha nou. E, danü puhnou epei. Epei yu thei moa nou, e haita hai sou khai mo hi. Kaka sünü sha dayo thouyu koe, danü puhnou etao hi nou e. Sha kayo thouyu koe, danü nou teile hi. Etao nou, la sü zü loko khailu she, danü etao nou paopei de. La sü zü khailu she, danü paopei yunü, tao danü la sü thoupei be. Etao zü, yovünü haiyu khonü nü zü sou rai sou be. Rai che hata sou khai mo yu thaifünou, kaiyu yu ha chita halou pha de. Etao nou la medai khoyu ma, la ngao thou di nou she di ma, la ngao thoupei li süyu mai be, la che thoupei li süyu mai be, etao nou kha chilou ba nou che ngaolou be yovü etao. Sübüa nou puh kalo paowe, puhnou haiyu nou tsü du shone, pumaina yonü, thou zü pupa yu pa ngai khrai mo nou puhnou pupa buyu ba nou zü ite, züteitei etao khonü vei süwe da. Etao pumaina shü lai nou headquarter hi buyu, etao mai shü lai nou, puh cha chi kha maitao a. Asa sa nou süwe. Adai chinü sü nou, shipeiyu peicha. Chief host. Chief host hai dai. Chief host hanü, thaonü panü souyu koe danü etao tsü müchoa phouyu teile hi. Karong teile nou phoubo khriwe. Khri khai, etao khri ja lo Doctor Siba lo shi chi hita khri le loua. Puh lou dao loua, ni yovü soulou vei thai lou lou zü, ta kure, ta re che hai, süpa khu, 2026 zü hi, ni etao vei one day culture meet, sünü hi zü, soulou vei thai kou lou lou zü, va kyu sü engagement ha thai lou lou zü, ni, la she nou, shipeiyu peicha, nü soupeio danü khri, kuyu teile hi. Puyu sounü moyu chi pao le pao moe. Sounü yu tsü puh hia buloua nou. Soupeiyu ka du tsü buloua nou. Soupei mo lou shi du tsü buloua nou. Puhnou soupei nou shoa nou. Sü yi zü taita, rai chi zü sou khai mo hi. Kaka sü sou sa, sha kayo thouyu koe. Danü puhnou etao hi nou khai mai. Nou teile hi, puh hia etao nou, la li zünü khailu she, danü etao paopei be. La zü, la li zünü khailu she, danü paopei nü tao, danü la li thoupei be. Tei etao khalou mchi lu de, danü etao la ngaiwe. La hai, la sü, la ngao khayu ma. Ata zünü khailu she, danü paopei yu ma, thoupei lou süyu mai be. Anü, thou mai danü thoupei ba moe. Etao nü khalou mchi ba nou, yovü etao ngaolou mchi be, danü etao la ngaiwe. Anü, yovü haiyu puh maitao, kalo paowe, haiyu program haina hi vei teilou moa nou fair soupeyu touyu hai soupei moa. Puh maitao madai nou hai vei nou, puh maitao madai vei chikhamai vei, daidai mapaomai vei vah shi laiyu bia buyu ma thao khai nou, zhou teitei asa sa nou, etao khonü haina hi tavei loupeyu hai. Puh maitao tavei loupeyu vah hinou, etao vei khonü haina hai vei shua sa sua nou, nülou se dou na zü. Poumai na headquarter hi sha buyu, mai shalai mathao sua nou, mai masou hi shaba ngaowe. Süna thelo zü, süna thelo zü, zü khoulouveyu, etao PNU vei president, Poumai Naga Union vei president, puh vei colleagues maitao, alia frontier organization ahai vei president ahai, Poumai Naotumai Mi, alia PTM, puh hai vei colleagues maitao. Alia soupei nou Jonar Asü, lipao pao mata cheleve, Jonar Asü vei president maitao. Puh maitao vei colleagues maitao. Alia soupei nou zü khoulouveyu, etao Shibumara vei shio, puh thimai, puh vei official maitao li go nou sa vei louwe. Puh maitao, alia soupei nou, zü khoulouveyu, etao pastor maitao, church vei pastor maitao. Alia soupei nou, Poumai Naotumai Mi, Senapati headquarter unit president, alia ne maitao vei colleagues maitao. Hai maitao hai dance group alia souda pua tavei louwe. Alia soupei nou, senior leaders maitao, prayer warriors maitao, ne maitao mai vei shi hi, ne maitao mai shalai hi, ne maitao mai shalai hi, tralo paowe, alia tavei lou buyu Poumai masou nou, ne maitao tavei loupeyu vah nou, etao vei khonü haina hai, vah pua nou, sa pua nou, khonü haina hai soulou se deiyu, mai sou vei lasa, süyu chipao na zü, ne maitao hia süka nou khai nou we. Headquarter maitao nou, one day cultural meet haina hai, soudi nou she, souyu kaowe dana etao nou souyu, etao nou züthou bayu, matsü tsüle hai daiva nou souwe dou khai. Poumai na, headquarter hinou, maita shi mangau sho hinou shiwe, e Poumai na to. Maita shi mangau sho hinou shi hinou, Poumai na nou, mai pru khanai dana chowe. 60, 70% bue dana etao chowe. Cholo nou, etao Poumai na, maili maili yu shimoyu, maili maili yu shimoyu, maili maili chayu hayu, maili maili chayu hakai, lisha hayu deiyu hai, etao mai pru buyu ma, etao mai pruyu vei, mai pruyu vei, pratouyu, kroyu hade. Sübüa nou hai veiyu mai masou, bakha li po vei zü, maili maili yu zai shilou molou she, maili maili cha nou, hai veiyu yu zai shilou nou lisha, yo nou, maili maili lisha nou shi molou she, deiva nou etao po vei züwe zhou teitei. Anou, mai nou pruwe dana mo nou choyu haina nou, mai nou etao prilai moe. Mo nou cho na nou, mai nou etao zükhoulai moe. Mo nou cho po shu, vaha sho nou, le nou, maili maili lesia, chavea, Poumai na dana yu zai she nou, zü liro ali sü nou, shi bu de dou thai ku zü, etao zü mai nou ngaopile, mai nou zümkhoule. Proverb ali hinou hawe nou paowe. Deidei avei bue nou, kini sana raka bue nou, chi vei soukhai dou nou, kari vei fa nou, tourai niyu, süna nou invest soulou nou tourai niyu, haina vei shode, deiwe. Vei shode, ana, tazü nou veiyu, mai nou deiphao mai nou, pro nou, deiphao mai nou alao sou nou, invest soulou nou, tourai niyu haina nou, far, far better. Süna vei sho hi deiwe. Sübüa nou, headquarter hinou sü buyu, maitao sü mangyu sho hinou, Ramai sha vei du nazü, etao Poumai hi sha pei kata nou bu. Poumai hi sha pei kata nou bu. Poumai nou po vah sü sü mo nou be. Sübüa nou Bible hinou paowe, nevei ava nazü, sülai nou, sülai nou bie khai sü. Nevei ava nazü popa vah kho dowe. Sü khri khre nou, e Poumai nahtao, headquarter hinou etao nou maipru khana dola nou. Maipru khana vei vah nazü, popa sülou sü moa. Etao vei ava nazü, sülai nou bie khai thu, khre bie khai thu be. Sübüa nou haina hai, etao, thao yo nou kai, Poumai yo nou ka be. Poumai yo nou ka be. Ramai zü philou ve. Sübüa nou etao, Ramai nou pei kata buyu, ava nazü, etao popa mai hi vah ngaolou she. Mai hi sü ngaolou she. Etao vei zai sü, etao vei vah sho vei nazü, popa mai hi sü ngaolou she, dou na hai. Poumai nazü titi ta vei lo buyu, mai sü la hi, zü sho nou yi sü ka nou, pao nou sho nou paowe, talo sho de. RV Shupuni, President Poumai Union Senapati District Headquarter. Puhnou, asayu chidu, alia süyu chidu, haina nou. Puicha maitao hi, tsü khulu viju maitao hi, alia vei lulu viju mati hi tsü. Süyu chidu haina ha, vei sho nou paowe re, kaloure. Next hinou chitao, pupa zaido ali ha ju pule sülai, sü dai sü pule louzü haka huju, thaona sü pule louzü TH Raina, puhnou haka huju haina ha chitao stage hi tapala, tili pupu louzü kalou lai. Kalo de TH Raina, haka hai vishwa hopui de. Mai suhi pau suju ali. Red Cross Society hai ji tau shuhi veloa bue, mai tara lia vasu feva muju, moluza peu darka bu de, de luza pumitao hi taku daula, pumitao ye taku daula bele. Chuo, ju shingao ju alia, nyangi pui ju ve tila hai, COC ve convener, and dale hi tila thau tu pui we, punyo ko tila pupi luza kalo le. Tela vei ngaoloua mai supe tashu la ne. Poumai Union Senapati District Headquarter vei one day culture meet haina. Sou lo pea, sou kheu pea, sou veche pea buyu. Mai taoli. Poumai na tave lo buyu, pei te hu kya. Mai tao ngozi puba shingo. Nyangi, pei yu sule. Arai reka so anu. Yu tao vei, kono haina vei, shebe supe buyu. Yu tao ne tsakyo lo vei sho buyu. J Kumo Sha, MLA, 47 Karong, ST, SC. Punu, pubu hine tashu lape ane. Yu tao president nu, pu lape yu nyangi tao, lo shia, pupe lo kya lo shole. Mate ite ne ba tao pele che. Kalo shode, yu tao ne, chi abu ma, vei ma bu ma, pei bu ne, sasa, kishu, pupe va ne. Ahai, chena so, kono haina vei. Tsakyu ju, shepa na so, tave lo pei buyu. Tsakyu lo buyu, yu tao, Jasole Anthony, former director, NEC, North East Council vei. Pua yu tao kono, yu tao president, ni, pele yu na te, pupe lo kya lo shole da. Kalo shode, sasa, pupe va ne, asa chena so, kono haina vei, lo la vei o, pei cha, supe buyu, LS Tesho, special contractor, pua pubu ne tashu lape ane, yu tao president ne pu lape le yu na te tashu pupe lo kya lo shole. Madam Shantia, kishu lapa pei ba o, mai pu la bu ne na o, la likhu la shi lu e. Eza LS Tesho, we, mai fe, Madam Shanti pua, mai pu kwa, tave, kuna hene, jango jo pe bu e. Kalo shode, chingi phaipei thima, mai phe mai save zito kono e, so sa so va pu bui vanu, kalo shode. Adai sina so a, ito kono haina shepei yu, shepei cha, Dr. Siba Losho, Managing Director, Mount Zion Institute, pu ala pu e mai phe kushu, lape anu, ito President na kotu pu bel kalo shole da, ko bue. Kalo shode, sa sa pu pei vanu, angau chena so anu, ito pu mai pu su pe buyu, PNU Poumai Naga Union vei President, RB Pano, pua havea kono haine so ko e danu, zito so be anu, zito lo so du be a, yo pua so be anu, na di li ngo so le, ta shu President banu pu be kalo so le. Kalo shode. Azu chena so anu, ito Chief Patron vei, sabui, di da de. Da, kua anu, ni chamai nu, ava lola vei o, pei cha, su pei ku zu, ya ni chamai, kua anu ve, kono zu, su lo pei le, danu, ta le ve lo buyu, ito, L Bovei Pokai, CEO, Sepoumaramth Region, ala puchi mai, Mrs Arune, pua chama bunu kishu lapa ne, ito President ne, nako titili, pupilo kyalo sule da, ko boy. Kyalo sude, vei ma bu ma sa sa pu vanu, ane chena sone, Senapati District Wrestling Association vei President, ito S Masuno, pua kono hana ita, ito tave kua solo pai bue, pua ito President nako titili, puplo kyalo sole. Chua kono hane voya solo rajuni tanu program committee maito ala executive maito nu tapya tsinye ito lo so dubya chingi thuzo pama Poumai na zü poima dele tanu. Lo du shua, ito kono hana, so lo pe yu, va so tsene pa, so dua, so lo so yu, so kya babu pe abu yu, Donors mai haili ji, chura paoba la nou, puh haiya nako pei ji sule. Salono thoko, puh hai original nyu hai ravu mai, puh chuchu puh lia hai ni bue. Jito, Poumai Union Senapati District Headquarter vei, Judicial vei, Board Chairman soua, puh hai vaso bue. President nou sabali puh pulo kyalo shole. Puhnou shakayu thupei dilo shathe rengu. Jito ve dao rai rai gainu. Suvea puhpei la bue. Suvea jito pa lo du shua vaso vei suvea takulo bue. A hai chena sonou PF Ashuko. Puh hai vafemai. Ana chu buyu hai puh lia ni bue DC Council ni nou. Puh a suvea jito nou tave dao zi hai. Lo sa shua nou pei nou shua. Shathe rengu le hai kono hai ne. Vea so reju nou dana pa ngai ila haji da. Puh ba tu puh bue. Puh a president taku. Nako titili puh pulo kyalo shole. Ove, khelo teka ji tela titili puh pulo hi anou. Chuji nou chopei anou, nou maitao hi sela ju shi gao puh mai hai tao nou. Jou Poumai na haka ve rala soua buh fia nou zelo hi hai. Poumai tao vei jachi ala pa ngayu hala ha nou. Tsuyu hala ha nou. Poumai na haka khosolo ro vea mai me soua ve alili ju shila ve zuyu tela hai ne hai solo koi da nou. Johan tsudo chingi tei tei lo anou solo pei ju, so pei ju maitao e. Tepei nou chua jito CSO maitao mai chita suvea nou ji choku pei a na ju shingo na ni pei sule. Jito vei PNU vei General Secretary Dominic, puh a tashu puh puh nou lapei a, nako titili jito Secretary, President puh pulo kyalo shole. Kyalo shode, sasa puh puh anou. Teta PNTM vei President, ala Secretary, neha buh nou kishu lapa nou President nou nako tita ki puh pulo kyalo shole. Süthe Poumai Naga Naotumai Me President ala Secretary neha buh nou kishu lapa nou President nou nako ta puh pulo kyalo shole. Kyalo shode. Kyalo shode, Süthai chuo Poumai hai dei zhi asü soua nou, zhisa peikha tea nou Poumai nai shire, Poumai ta circle vei president, nia velou louzü, zhitao president tapei, nako teitei nou zhu ngaopeia puhpei lo kyalo shole. Ahai chena soua nou, Lopona circle vei president, nia tashu, mai souhie zhu ngaopeia nou, nako titili president puhpei lo kyalo shole. Asü chena soua nou, Chilvai circle vei president, nia tashu mai souhie zhu ngaopeia nou, nako teitei puhpei lo kalo shole. Chuo zhitao mai me haina ve, hrakho peiya buyu, zhitao vei zhokho, Reverend Thongolu, Pastor Kabong Karong Baptist Church, puo, puhnou tave zhitao hi hrakho pei, puo tashu bunou nako teitei puhpei lo kalo shole. Ahai chena soua nou, na zhitao taralai ala vailai zhu nou, jachi puhpei lai zhu, Reverend M.K. Levy, Pastor Kathiko Baptist Church, nia tashu nou zhu shi ngaopeia nou nako teitei president puhpei lo kalo shole. Asü chena soua nou, loshona zhitao Union flag haina hai, Catechist Stephen Semri puhnou, lou jachi puhpei zhitao baji acha nou, sasha haina hai, shaopa lu sule, shaola sule sünou, nia tashu president nako teitei puhpei lo kalo shole. Haivei zhu CSO society vei leaders maitao nou, zhitao tsü phipeiya, zhitao nou tave hote ho teitei hia puh maitao nou, zhitao thaosü, mai khe mai hie, chipao ngaopeiya, süpeiya, doupeiya nou, zhaovu Poumai Union Senapati District Headquarter vei one day culture meet haina hai, veiya nou süloua bue, sünou CSO maitao, public leader maitao, kalo shode da, nou maitao kalo puo puo bue. Akhai soua nou, zhou vei moderator süpeiya buyu, case vasho duo, ala Miss Hayes vei khe nou kapao, nou hai president nou nako teitei ki, tashu puhpei lo kalo shole. Chuo, zhu shi ngaoyu ala nangi peiyu di haina hai, chuo vei teile hie haina khai sü bele nanou, continuation, kolai nou loula tapu sule kalo shode. Check, check. Thalo sure N. Dale convener Central Organizing Committee vei convener ne sütaso. Zhu shi ngaoyu alia nani peiju teile puhpei van kalore. Peilo peiju mai teitei, sülo peiju mai teitei rakuvei. Imaitao pani Ramai ne hapei süpeilo. Soje hinou zhitao. Saju chido haina zhitao nou tsüko so peiju R.B. Pani, President Poumai Naga Union nou teile puhpei sule, janapa teile puhpei kalole. Kalore süthai pei peiju putupu ala nou tupe. Khipa süyu Ramai basa ngaolou ne kaji koute lesige. Tavelo peiju Poumai pe Poumai pu. Pheko hatsane yu khaige. Louna khe khai kongoi. Khena khe khai kongoi. Chemai. Lapomai. Pemai ri phe ngaomai. Daiju khipayu Ramai ne. Poumai hai hai bebeni. Jaibi shon sobuisa. Ini phe kuju ki. Thalo phe biju ki. Palo phe kuju ki. Jaibi shua. Habu shua. Poumai bi dress to khai ge. Taihi pa kisuni, pheku ngao le khage, ini sa tao le be. Ju taite, a thao suni, ala Poumai Naga Union thao suni, jaovi Poumai Union Senapati ni, taite alibi, Poumai bi, Pou Poumai bi, no ju hana hiza. Kalo share ruju, chipao hana ini, rada kaso pe pe ni be. Tsakho biju, Mr. R.V. Herpini, President, Poumai Union Senapati, alapi college maitao, Mr. N. Dale, Convener COC, alapok college maitao, habebeju, Ramai ne, tsu awei kululu ne, khipa shoju, jevi shoju, raki somo lai biju, na hana hai, Karong ground ni besu lukhage, haja ne tao, kalo pao mo shalo ne, kalo pao be, ju taite he, matsa so ne, shebe, du su biju, Poumai taite he ne, ali kai biju, ito thaina Mr. J. Kumusha. Shepa so biju ito Mr. Sele Anthony. Ju taite hi li lavio pucha Mr. L.S. Tesho. Ju taite hi shishiwei biju, Dr. Lorho. Neto phawane, neto ni habebene, kole ni ko poshum bujubane. Ju taite, Poumai Union Senapati be, taite alibi, Pou Poumai no noli ju hai, neto wane nole ju hai, kale da kalo pamna be. Matso sho biju, Awi thalon bibiju leaders maitao, ani organization hini bibiju makhe maitao, right side ni biju leader maitao, left side ni leader so biju makhe maitao, ala ahung jani bibiju Poumai na no tu potu. Ha bibiju Poumai ne, Senapati hini, ma ha juju ni hi bini. Ito mahung jani, ito hade bira ju, alile ju shine, save ngaore done, va suju hana ha, ito thakalo palage leza, ito President, R.B.N. Hapino, New College maitao ala ito, yandale convener COC, neto hai kalo pamashal hai. Poumai na, mai pu hai, Senapati hiza, Poumai na na khai kone, kipa kithe, Poumai na ni hebe, ki kai hu hoko hai kone, va ko mane lo ni hani bibe. Poumai na, ito mai pu ge, ito khauso ni hala mai. Ito mai pu ge, try teke, kina pa ke, kya vui tu rune, la thau tu rune, Poumai haju darakai. Poumai mai pu gire ne, khauchi pao ne, he birel za. Poumai na, he shi shulai. Ramai ne za pu shulai, süvane. Poumai na, town area ne he biju, no tu putu. Za khu hun ja he ne. Khamai samai, ngi a taimai, tribe a taimai hai. Kole ko khulin he lake reju, i chi pao na pangon na. Poumai na, pu angu bere. Ju taite, February ku tarik ki hanki, Poumai Naga Union President RB Panda ne speech ke, chekhao make neto yo. Pu angu bere, neto Ramai ne vechu pa khakao. Senapati hi office wisi, Poumai na ne chowki ni bilai. Police station Senapati DC hi, police station wisi, Poumai na ne office ni hanglai. Pu angu bere, sene sebe biju, nama tao, hasuju nama tao, hai tao doni tao, vechu pa hanglai ke. Ju dang mai khin he be, ani Ramai le shine, ha süja lao sü khe tare. Süvü yu mai ta. Mai me lu yu mai lao sü khe tare süne. Pua ngu bire le za. Poumai na. Mai khe sa kale more. Office wisi Poumai na ne pui chani ha tala re. Süvane Poumai na. Le via la ma. Süna jan chule ne. Ita khau kyu su la ma. Thai mai na ma do ni to. Via chi pau ni ha la khe re ju ha na. I mai su ni pa ngu ni bie. Lebie suju alebie. Ju shona baji anai ne minikai hine. Litan hi za ki mai di pakare. Ki tao le shona baji anai ne minikai ne ki tao le mai di pare. Süvane dao ne tari ki ngu ki hai. Naga mai Lungani sula ho sula ma ger ju. Chuko ti hi decision po ma bi hi. Ma khemane re so bi. Ma khemane halene par la so bi le za. Ha za vu la ma süvane. Ito lungani hai. Pela ho pela ma ger ju zo. Ju ni decision po le ne information ni pala. So bi be ju. Situation tai so ju le be. Senapati town hin hana biju. Ito Poumai na to. Poumai biju za ne town pe. Pe phao za i town pe ba. Pe phao ha vui shon bi da ma. Ju vui mo shi ko za. Pe phao ko vui ra ne. Ju shi dai ri mai pa ba. Poumai za mai pu ta pe ne pe phao vui ra. Ju za town hi biju. Senapati town area biju mu town ne. Poumai ju za pe ra. Ne town ne je vui re. Poumai ju vui re. Ne town ne je shi re. Poumai ju shi re. Süvane. Poumai na. Pe phao vui le khe. Ju vui le khe. Ito. Mai pai. Za khu ju jan tao. He le khe ru ju. Bango ne bango be. Teile vui le more. Teile vui le more. Senapati ne. Ito information hai pare. Poumai teile hi. Ni vui shi hi. Chairman secretary me to. Rai ki volunteer do pakha de biju. Ni ngi hi ni volunteer do pakha ju me to za. Preparation suda leo. Du darkar lage, thasho tane salai. Süvane mai bisi ne, Poumai na, alert hin bilo. Ri asi vela re. Rako sili ri si vela re. Süvane, nini hin ne, volunteer dogai tine, ragi train ne pui mai tao. Ne tao suda bilo roju information ju pa che re. Machocho ne, kapniu, Poumai Naga Union Kangpokpi area, kapni hi Poumai niang ngong bie. Sümai tao ne, Poumai tao ne, defense ne, tei kai hu ne, hu ne bie. Khusho ma ne, khucha ma bie, pui heme boundary hi ne, hu ne bie. Teile asi bie paral za, kapni za, Poumai ne defense le. Kamson za Poumai defense lai. Senapati ne Poumai na Ramai hin ne biachi pao ne. Teile shi pai be mar de ne. Pai ja ko ko ne. Pai liu ni bi mar de ne. Mai be shi ne ito. No no le chi mo ne. Ramai hin ne biachi pao le ke ri han hai. Mai so pao so ne bie. I khi pa shu ju. Lara ale ngai. Poumai Naga Union be president ali so likai ne. Town hi Poumai Naga Union giri ya sumo. Very, very wonderful ju. Shala tumna shuju ali tubai. Tua tulama. Tumna shuju. Poumai na ma ka ju biju li singa lo ka. Ma teki li ne. Kai ne ne shili. Poumai na zo town area ni birasa zo. Lara hana ngol hage. I kalo tore, hadu bene, photo rene. Poumai haju hera ju phu bang okai, kalo tore, ju tai chene sanya, Poumai haju hera ju ha, sane. Hadu beju, ma teki lini, kaine ni, 31, ma shili, town ha sane haju za, Rama kalo pa mo sanai. Raiki ini mati badale ni, yang piao presensu bugi ini pawai. Poumai za rako shi tore. Dudu thepene. Communication hare. Duwa hare. Mama leme za vachen ba. Hama leme za duwa pen vachen ba. Poumai za vya tobere rin pa. R B. Poumai rako tore. Development za one day or another day. Teithe lima, teithe le development baby zübele. Poumai teidei hi development ha ha ge. Senapati vei süku, Poumai ni cover sü lure. Duwa bi süku, Poumai hajuku te ku he pai mai. Duwa haju vane, tali khai si ge. Senapati ni khamani ku chaoli, hotel ni ku chaoli, ki phele heli, daily heli le ni cho. Poumai ni communication ha vane. Ku pi ton ku phe shoku lure. Haja vei shoju, Poumai done, Poumai teidei hi, duwa be mo jo hai, dai ju ko ne tao don ra ko vei ge re ne, ma table dai de ne, ahi po jo libe, so ne, i Poumai na chu tele be he, Ramai le shi vei ne, i tao mai he ka ne, mai je vei ne, mai la, je shi ju ha ne, mai vei shi ne khoko bi shi ne, Senapati tao ne he be, i tao khoko ne pe va su le za, i tao, dei phong i sü ngo pe va su le za, i tao su ma shi lai, Ramai cha pe shi lai, so va ne, Poumai na za, hai za na he ka pa ne, he le re do ne, mai vei shi ne ko le ne, zo jong za vya shi pa bila. Poumai na hi ne va mo jo le be. Ini va mo jo le be. Poumai na. Rai po jo mai tao le be. Poumai na leader mai tao. No tu ala pu du mai ne, rai po jo mai tao le be. Pai la la mai. Ta ku re za thalon rai palin, pai khao bele. Pai khao bele re ne, rai po ju mai tao libe. So ne, Poumai na do shi thu la mai. Leader mai tao, suma pe mai bere za, ni be kau mo re, ne te be su lo, ha be su lo. Poumai na ha ki he ke re ne, pao de va. Thalon ne rai thu gai di ne, thalon rai dao ne pai. O, ku kau la re va za, su bu sho ru pe za yi, i pa ngun na. Poumai na no te po te. I tao kulen kia vei ne la thao ne. Ba tao jo ne. No te pa ne vya hura sa. Kulen lo ba bo la. Pu te pa ne vya hura sa lo ba bo la. Ha be be ju. Poumai Union Senapati. Ha be su pa le ju hai. Poumai Naga Union ne. Ka ju ko te ra ko vei ge. Ini pawai. Nagaland hi Poumai Naga Hoho Nagaland mai lo mo ne. Poumai Hoho Imphal mai lo mo ne. Ita vasu lu shie. Any problem pa ju ki Poumai Hoho Nagaland mai tao ni Nagaland dure. Any problem pa ju ki Poumai Naga Hoho Imphal mai tao ne, Imphal in dura. Sene, sibi beju organization ha, ita kulen sane, mau tau ru ne, ipo ma tao ha. Ali kulen ne, la thao ne, kya ne, hala ke re ju, i chipao na pango be. Abu za, za bu ju chipao ba. Sene, athalo chipao ma lau su bira. Ane, ju tai the. Ha bi beju, le sa shu ju, ngau li ni va shu ju. Hana hai, ini, raya ra paura, a thao su ne, ala Poumai Naga Union thao su ne, chipao hana za, vei shu ju, ne tao za, pe ve su ni be, su ne. Ne hana za, one day cultural meet, tu za, sha lai. Ini chuo yo, tai thede vei pupa ma nang na ju, ru da ma ka ko ma sa ma, a pa su be be ta na, pu ku su shi de ne, a le su la. Ha ye ha chi ne, dao le pa ngo na za. Poumai Union Senapati headquarter. Poumai Naga Union. Head office Senapati. Sibi beji, ji a ha ha ju no kha ge. Mane confusion alau su bire, sene. Ito Poumai vire done. Poumai Union Senapati hana za. Chen su li ne. Nako ne se. Ha su ju mai tao ne. La ka na ta le vila ge ra po de pi de ne. Ito ta kore. April ku Poumai Naga Union ve General Assembly bila, General Assembly na, dai dai daka gere po athu de ne, la za su chi lai ju ne tao ma su pa ngo su ne be, kalo toro ma be shi ne, no hana no de ba ne. Poumai na no tu pu tu, ra ko bi ju ma su lo, kao na ne pi su lo, se ne, ju ta ve lo bi ju, ala ta ve lo bi ju, mai ve shi Poumai na, ra ko bi ju no tu pu tu su lo, ju, Poumai Naga Union President ne, chipao hana za ha ve ne be, kalo shere. Kalo shode PNU ve President niu, vei shua niu jo ve mei mei, hana ve sa ju chi do hai pa pui de, ye ko so lo ro jo pulu ju tin shi ye da niu so to pui de. Shone hi pupao je do ali, tei sa ju hai ju lu ju sa lu lai. Tei hai dao pupao mai niu jo so mo za, chi vei so a, niu mai ru mai ye lao a, buchi zhao sü thuyu ve ali. Chuo, teisüyu hai, rikhumai taphao maitao hi teile paya bue. Zaido, tei süjü lea, tei süjü ena maitao nou kue, tera hai recommend ta pao maitao nou. Sütao sua, dao pupa mavei, na ni ne thula fulu, mai supa hi ne sungao pui vana kalo sure, ju va sure ena hai, ni maitao hi pui ne pao pui ne bue. Ju, palo ta tei sule, chi paoju, chi paoju hai na hai, jitao, Zükhoju Shepana, hi ne jitao three liu sule, Zükhoju Shepana, K. H. Siliantini, former director NEC, pui hi tili pene bue, jani tili ta kupu pui kalo le. Vei shoju hia. Tene mai so sü ne bue. Rara kai so ne rama kalio paolai Poumai na. Teile veili, teishi veili pei ne. Yu teite. Poumai Senapati Headquarter ne bumai pe pu pu ve zi pei va ne. Rara kai so ne rama kalio pao ne bue. A hai so ne. Chi bie suro buju ito. Zükhoro buju je ko musha. Li la via peicha buju thesha. Acha peicha pe pai. Sujuka she buju peicha Doctor Lohar. Peicha pai, peicha pe. PNU President R. B. Pame, pu pame, PTM President pame, Poumai notumai pame, haini pui charo sü yo vunu duni din sü ro buju, jashu puni and pu pame, asuka local area ni sü ro buju dale pame, village authority, tsüsü ro buju, na lekhe mai, i mai vei she address o taila tapulu le re sini i dzüshu ne pao bere, tavelo dzü, yu mai vei she Poumai, pui te hu ka pe pu ze, ne to dzü sü ni bue. Yu te te, dai so wa na hai velo dzü ge, di ya, ho to re i ne to thu sha na pui le, di ni ve mo ai. Ne to le shi pu yo ngao lai, sü pui ni Poumai zü zü le di ve yi yu. Poumai zü mai pu she, ha sü she, le ti wi she, ku wi she, mai zü ku she, di yu mu tao le khai ta yu yi yi ku ngao ni be. Sü ni yi ni pao ni, ni tao yi mai li, hai na ni di pao mai, Poumai mai su ni. Dao pai pao mai o, Poumai o, da ta mo she, mai vao ta mo she, mai ji shi la shi pao ta mo she, khe kai lo kai pi sa she ti pi zo. Ju yi to ka bu ge ti bu, ni to yo khoi ki kai ve tsu chu pu yo ti ni, ni to yi pao mo ni be. Ni yo, cultural meet, ti dai di ge di le, dao pa mi a li ni. Huyu, yedu, tousho, sabanu, chipao, lako, luchiju, vei shi pepu, pa mene su pe tani, culture ne swama le ne para hotre. Tene yo ito da, pai pa mene suyu yedu pe, tata kai mo ke. Tibi chuo le ke. Tarai, mai to ni le duo su rao hotre. Ha kai ra hu re. Te su yu ngao re. Hai vei shi pai pa mai na nu su rai. Saba nui ra. Lai ra. Chi pao ra. Ra mai thu bi ra. Na nu su bi ri to ai. Ta, dao pai pa mene su bi chi chi kao ne ta ta mo ti bi ito su yu dara kara. Jio, hotre, le presentation pui kalo shure. Le sai, ana i le vera. Organizer ma ta kalo ba, pui ne. Ana ito pai pa me tradition mo ti ito chule. Nua le nua le, di thu sha na tao le suara presentation pui vani. Ya na vui ti pao na mo, shi ti pao le mo, ni to tsu chok hao. So dai zo ne ti pao na ke ti ke, ju yi Poumai, Senapati District hai, so many fake district to Poumai sei bue, Poumai pu kare. Lai re lo ni ju le ti ke, Poumai literature ki o bu ke, lai de ki o da pa ti ke. Chok hao. Jura 11, 12 dou la yu mai. Mudini, dou ne college. Be ki suku ki daku ki chuku dou la be ki, la be, Poula ne dou la, la be bu ha ke. Ito na chu le mo ai. To bu, nü nü pei vei shora otre. Ani nü nü lali le thiu shana sü ha ni. Etao ni sü leyu. Laibe reyu. Laibe sü pa leyu. Paipa mai nanu. Puku ni. Pukhai pei leyu pei hara. Hatana tini chorana. Otre. Ni ni paipa mai ni. Chu shu shu kai di yu. Pao pei sü kai di yu. Dai nu. Pei nu. Pa bu nu. Etao. Sü pei khai re. Ha khai re. Dai ki beta ge. Thao ni sü ha ro. Mai ni ve sü ha wo. Etao pu mai sü ha bai. Ani, paipa mai nanu re ni, da paipa mai ve. Nanu, sü nu, pei nu, dai nu, tao nu, vao nu, chi chi la shi pao nu di be, chuo. Etao pu mai mai tao li ji ngao ke, hai ke pao nu di mai da ni ku nu ye ngao mo ha. Te da dai ge. Dai sü shi bu ge. Christian mai ve ge. Chuo, Jisu ji ni, tenda sü ko ko mai di ma. No. Ni etao pei ma ha ni hun sü. Bui ma harai di jui to mai ni tsa kuyu di bule mai. Pu mai di mai sü bule mai. Tini cho. Example hai. Saba ni. Pu mai cho uniform saba ni. No tu mai sa ke ve ki o pa ge. Kai la thie pa re. Ha mai le nga ha mai du re. Thangal mai Thangal mai du re. Pui mai nga pui mai du re. Mau mai nga Mau mai du re. Uniformity ti ang ji ngao mo lu pa lo hop tai le bu mana. June do church ki ali meeting ali ka ki no tu mai pu mai pe sa ka va. Ali example pa ngo bra sa ka va jakai shi li church li ngo lai. Ih pu mai ve uniform. Dao pai pa mai na ki ta she di be ih dao identity khai lo mo ju tao le ngo ko re ni. Sa ba ira pu tu mai ve ra. Sa li color li ku do, sa li color li ku do, sa li color do. Pu mai sa chi chi ko di be identify su lo mo tai le bu le. Sini, zi sü ro bu pu mai, no tu pu tu. Zi ve cho le ke. Chi le me ni sa na ta le le. Le pao ni sa na ta le. Pao mai den sa na ta le, pu mai sa sü bu sü ve u. Sini, culture na preserve su mo chi. Hai na le thao ni su le ke. Mau ma ha me ni ve su lo u. Ve su le mai. Ih dang su su le. Ni ta ve lo zuru bu yu, na le ke mai to re, ha sü ro bu yu, zi mai ke mai to re, ke pui ko lo ni, ih dao ve, ye du, dao pai pa ni ve ni su di bu, su le ke di bu, mai su appeal su ni ko na. Dao mai o, ki cha bi tu ta mo shi di mai, mai vao ta mo shi di. Jua ki cha bi tu ni ne, ka ro ni, cha bi tu mo ni, sa na bi de ko ri ni na ka ke ha ngo ka lo mo re. Good values. Vei yu, pai pao mai ni dou pui yu. Mai ve vao nu she, mai ve dei nu she, mai chi la shi pao nu she, ti bu ngai o ngai mo ge. Te do, ih exercise. Yo khe do chu yu dar ka lo re. Sini, chu o, tai de pao da, na ta te li ve re. Christianity ve re, modernization chu ha sü ha ngao yu, ta te li ve lo re, sü ki ve lo bu dom ro. Ih to, pai pao mai ve, pu mai ye do bu ni, pui khai le ke, ku ko, va ko ni ve ro bu to do, ih to le khe le ni pui bu ko. Mo ni, ih to ve ye do ve bu, mai khe le ni pu khai re, mai ni pui pu ba re ju ko, thao ni ka ge o to re. Ih to ni ka ba re. Sini tai le le ve le. Jua, ne le mai. Delhi, America, Europe. Hini pa lai do lo kai ve re. Sua la pao mai. Thao ni sü ra. Ni ki ve ba ke ni tai le de be ni ne pu la pao tai le pu la pao lo. Sua la pao tai le sua la pao lo. Ki la pao la be ki la pao lo. Sü ki mai ni ha sü ra. Pu mai mai sü khu lai. Mo le sü mai li ni, Hindi sü mai li ni, ve ni ne, ih Delhi ni, Kolkata ni, Shillong lai do ni, ve pe bu mai li sua la Hindi ni pa, ho pa sü mo ju, dai ko bi ro. Pao mai, pao mai tai de hi, pao mai, pao mai area hi, pao mai ni sü zi, pe zi, pe, tai le te pe ni, pao zi ju, sü zi ju, ha na sü le le, ih tao mai ni zi ko le, pu mai la ha mai, la mo de, di yu hai, sü le, sini, pupo yedu le pupo lu sura ha kai hu re, tai sü re, tru sü, sü ko dai dai. Dao pai mo ku yu game ku de tao le ha so ha ro mai tao hai. Ih thegu khe mai tore, nya mai khe mai tore. Tai lili ve lai ne to. Chuo ih pu mai culture hai, ye du, he mai. Loucheyu. Ha, daisü, i lairi süla i BA, MA süla chemai tini mo. Ne mahare tipa ki, ne ne mai, mai ni ne council mai. Süni, puhmai le thiu vei she, puhmai mai vaoda mo she, puhmai mai dada mo she, puhmai mai chipao lou suda mo she, ti to, i to revive süla yu. Paipao mai sü pe i to bu ha ge ti pe i to chole. Hare, ti chuko la za cho pu che otore. Bure, ti chuko i to, pu so ko pu che. Ni ana, taisa ni ngai le mo ke. Mai tare le no tu pu tu vu. Ni vi ye du, ni puhmai ka ki hü ge, ti pu hare, ti chuko za, ni mahare. Ni sibi le mahare u kai ba ge. Dü tei kai mo thai ta bele. Sü ye ve ni, i to puhmai mai liro, paomai vi, paipao mai vi ye du hana pe, bui ma tao tsi tini bu mo re, ti chuko la, i to, tei kai tei re shi. Ka kao mo ve pe, kao ta bele, sü ni tü vera, pe na kao mo re du ni. I to ro, taisa ni, shira le, dü zi, pe la, hai ye ve ni, i to paipao mai vi ye du, paipao mai vi tatu, paipao mai vi ni suyu. Lou le wu, la le wu, ndamo ko le wu, vei ji ba, i to ni puida, sibi le dü zi ye be ni, dü zi lu ni, puhmai vi ye du hü ku le ke, ti pi, mai su ni ku pao no be. Zuko, tei le te be ni, ju ha sü ha ngu ju ke re. Ha sü ha ngu ju ka ki na ha sü ha ngau ti ra otore. Lairi sü ni rü lo Paulu sü bi ni ha sü ha ngau ti u. Ye te na ti ki mo e. Mai tsi ko sü jo mai ni o, puhmai na de, puhmai pe de. Ti ni ji pi ni. Nu ti ka le otore. Saba nu vei le nu ni. Tou cho zü du mo tou, chipao zü du mo pao, lapao zü mo ta pao, lou su zü mo su, ye du vei mo su ju ko. O, puhmai na pe pao ju vei ge, saba nu vei ge, ye du ni lou mo di, ti pi vei ho. La mo de, ta, de mai ra, puhmai ti pi ka na de pa otore. Ani mai pe tsi ko, hala di ju ko la, puhmai no tu pu tu. Senapati to mai pulo ba. Tribe angu chur bra. Mai ve ju pu ju to ni to puhmai dei bra. Ani to khekai li, lokai li, pe ni district headquarter ko le ju ko khekai, lokai, chi che pi ni pe la che. Mo la da ko ko ni, mai le pao shi pi ju, mai le so shi pe le di ju, mai che ko mo no la shi, chi shi, o i pe ni, i to du shu le mai, i to puhmai te be le. Sü ni, tsi ko ro bi ju, puhmai to. Mai va ko ni ngi de bi, bi ju, ni to ju ku bra. Senapati mai dai di pu ve le sa, dai di pao le sa. Ti ni, ni mai de ni to ji ni be. Ti ni cho, ni to ni pui, mai va. Te khu ye be pu ngau lu re tu ni, Senapati headquarter ni hü ro bi ju mai to, khekai, lokai ri kai ti ni hü pe o di be, i mai su appeal su ni ku ni be. Sü ni cho, i dao zü, dao pai pao mai zü puh mai, puh te, puh sa, puh la. Ku ku mai te ji dai mai te bi ro, mao te thang ka te tin zü chu mo ri chu mo. I ko chu mai ni dao chu bu dom ro ma. Zü ni i dao pai pao mai ni dao so kai ti yu. Pu zü so ha le mo khe. Ju puh te di ngo ko mo ri yo to re. To to kha ka mo ri dao te bi ki to e. Ha ngai be le wu. Ngai le mo khe. Puh mai vi, ra mai ni ba sha, su pu kai di pu zü, su khu le ke di pu yero, ha na ro mai su ni pao sü ni be. Su ko cho, cho i puh mai zü. Pai pao mai ni, khe kai, lo kai le pu ngai she di pu zü. Puh mai na ni ve khu bai te pu ni, su zü mu wo to re to. I dao vi vai ho to re. Mai le le mai. Ne ra, i ra, sü bi ra, sü mai bi ra, to ngi bi ra, to ha bi ra, te bi ra, du bi ra. Ha i dao vai. Puh mai vi ye du, pai pao mai vi nyan yu. Su du, su shu bi ra. Te du ni, khe ti ni, responsible pe re di ju ko le, i dao puh mai ha vi le sü di i, mai su i. Khe kai. Khao pu su ni pao ngo ni be. Ni yo. Puh mai. Yo ko le sa ba ra to re. Mai puh mo zo to re. Phui ba bi mo. Ana. Mai puh ge, phui ba phui ge ti ni. Ji shi la shi. Zi shi. Hai shi. Du shi so re le. I dao hai, khai ni khai ku de bu lo hai. Yo dao, mai puh bu num ro, zi sü ha sü mai li ni, pei nou rüdakha lou teile bue. Süni mai vei chi nou Poumai lüthiu vei hülekhe, kai hülekhe, maili maili tsükhou, khuyu ni hülekhe, tea bue mai souyu paosü nou bue. Le etao PNU president nou paorai. Teiko chi shikhai chi nou le pei bile. Peiso. Poumai. Mai pura lüthiu vei lo. Teidei khulai. Süni neletao paoge, tea nou peiso, neletao prevention souda lou molai shi tea, paowe ra tea louchi nou bue. Süni kaikhai le sou nou. Poumai. Pao nou bai nou ke. Vah souyu paolou soulekhe. Vah souyu sou pao paolekhe. Tea bue kaikhai le sou nou, neletao ye paona. Süni, you teithe, kaikhai le sou nou, hai süthero, hai bini vei zü moshi. Poumai vei zhaidou, Poumai paipa mai vei zhaidou hai, sou hai shu moshi, tea nou, tsü chopa lou maitao hai, kalo shore, tsü vei shore. Tea nou, thaikai takou lai biro. Chu hai te che mo dao to tea bue bile ye. Iloko ngao lou ngao vei shore otre. Ani, bura taoli sa hi. Lia mai taoli vei pili tea chopa. Ni mai taoli vei more. Vei maitao dine ra kou vei. Vei mo maitao ra kou vei. Daizun dige. Ni elmo ni eli pitoro cholo ni. O. Ira. Vei shira. Tou ngira tou hara. Laire sir sumodo. Ira Poumai nali hindai tea bue. Ni eli sumo bai te mo tea louchi nou bue. Ni tave lou mo maitao ro. Kalo ai. Tave lou maitao kalo pue. Süni. Thaikairo maitao lichi paolai, vei thaipe nou, tave lou züro buyu, Poumai, hasü tsüsü maitao, ichi souphu nou paore, de phuiso. Daizun nou, iro duni bai. Süni chuo, etao de Poumai la, Poumai saba nou, Poumai vei zhaidou, Poumai popo lou, Poumai vei paipa mai nanu to hai. Christianity ale sou buyu mara, culture tena buyu hala make. Dorama lira, baptism hai kedil mara, neletao Poumai sa nanu so. Neletao Poumai du sou so, ne Poumai popo lou sou so, church ne khali hai. Church a, neletao vei culture promote soulo. Poti ni, dorama ra poti ni vah vei soulo, ni happy bai. Ni mai vei sin Christian makhai tea bai. Sou buyu mara, etao de, paipa mai maha ju hülshi ge, Christian sou maha ni hülshi mo tre. Ni mara sou khou pulekhe, ali le tsükhou khuyu ni hüli ju, Poumai nali sou teo tea ye, kaikhai le sou nou Poumai nali paosho nou bue kalo shore. Ji Poumai nou avei le re ju nou tea, tsü soushoa paobuyu chi, haisü Pousha sana nou sholou hoyu nyangi lie. Havia sapui khai tuyu chipao taosü, mai sholai nou takure teithe hi, pua vah vei soulou le she tea koe, kalo shode tsükheyu she panya. Diphi hinou buyu Reverend mai, Pastor mai, moma catechist, moma Father maitao leshia nou stage hai hi pia bu peo da koe, mai likhi hai diphi nou bua ngoe. Shone hi, ama riche, ama sheuche, ju dao tsü mai nou tu mai nou kyoyu kyo ali, Katiko Tungjoy Women Society nou, lou sü ngao pile. Putao nou talo tele pupulu zü kalo le. Kamashushe, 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 Ama riche, ama suche, ju pupao tu haina ha. Jitao so ne Katiko Women Society maitao nu singao pire. Ju jitao, ju singao ju alia nani piju ha, jitao S M Hobson, General Secretary, Executive pinu, taku teli pupi pe kalo le. Haina thai Poumai na tu mai me Senapati District Women Headquarter ve unit, ni maitao ve dona so ta pe kalo le. Moderator, tralo pao nu bo bue. Tele pai vasnu. Ito presentation, molo shi lai ri toli su le bulu thispia. Ito chua presentation ve tele piri su e. Ito presentation ve rai rai kha. Ito shi hi ta ve lo abo buri. Ito ex ADC member Aja Sapuni. Nenu, ne bu hinu kuthu la pe za tau le. To volunteers menu tika direct fill pe bero tele ha thispia. Ji to ji mai lili ji tika chopan hai sumang ba bilere. Mai lili vi designation chopan hai sumang ba bilere. Tele ha thispia presentation ji tika thapo su tu bile. Sino chu ji to Poumai na mu thau su wa. Ito nation hin lo, vasupa abu aburi. Maito, station sinu ve lo aburi maito nu kuthu la pe zatao le ni maito. Ito presentation tu, ito ve li siri presentation tu kodu chem ngau pe ni abu abu. Ha tapa phare. Ta ko tu ito next thing tu bele. Next thing ito Revenue Village Chairman Secretaries. Ala colony ve Chairman Secretaries maito. Nimaito, ito ve station bure lu sa nimaito kuthu la thori po, ito, nimaito presentation tai tili pini abu abu. Ito juvu one day cultural meet hai na hai. Tsadua, vuya saluri hai. Ito colonies chairman, secretaries maito, revenue hi chairman, secretaries maito no tsadu pe vasno. Ito no phapile, ito no sobile ra Poumai to no atsa pe vasno. Jo te the one day cultural meet hai na sa vuya nim ni lo bue. Nimaito tro lo pao no bo bue. Mai velo chem dau mure no. Ito executive maito COC maito no velo a mashe lenu, mashem lenu, pei tari sule. Chuo chu next si, ito le chupam ngai re, ito ex chairman ADC member Aja Markson, Aja Markson pua ito mehi ta velon bo bue, pua kuthu la pua, ito no presentation tili pile. Tra lo e. So next si tu bele, ito donor super buri man tete. Donor super buri man tete no khali kuthu la pe o. Ito nimato presentation a te tili. Nimato ngau pe ni abu abu e. Jo ito ni vilo a sulo bu hai, ito donors maito no tsadu a, lila vuya. E pumai hai ka nim ni a, te thele get together bu lo hi hai. Ja phapile, ja phapile ra, the chichi, the rem de de, them kai kai, them ngau ngau tika phatha pe a. Ito donors ma hai, mai Raim ngau chuli. Ito donors pha thap ya no ji to ni han hai nim vei lo bo, ni ava jo nim ni lo bo bo. Donors maito ho hai bo lo sa kuthu la pe yo. Donors maitao. Donors maitao a. Etao nanou butoua filo peio. Donors, all donors, nemaitao kuthu la tho peio. Donors mai teitei. Donors mai teitei. Donors mai teitei. Kuthu la peio, volunteers maitao na hai. Phei hia boy. Volunteers maitao. Etao mai vei chem dou mo phare. No, chipom sheno. Etao list ro ketse. Etao pumaitao vei acknowledgement card hai filo nou. Mo chem le nou pumaitao pui tari sule. Chuo, etao next ni tubele. Volunteers maitao teiku tu la choka. Teiku fitu la ka. Etao next ni tu tari subele. Assembly Affairs. Poumai Union Senapati District Headquarter hinou. Assembly Affairs. Speaker suba buri H Salas yo. H Salas yo. Cha cha. Pu vaku papre. Next ni etao Secretary KH Thesa. Thesa. Na kuthu la tho peio. Volunteers. Toli filo. Toli. Tra lure. Tra lure, next hinou advisory board. Advisory board. One hinou L Sheprisha. L Sheprisha ne vei msa, na kuthu la tho peio, tra lule. Next hinou S Robinson Soto. S Robinson Soto. Next, Akadani. Akadani. Tesa tumo dai hinou SP Lawrence. Nemaitao velo bure lese zo khali kuthu la tho peio. Etao presentation te tuli nemaitao pui ni abo abo. Presentation suda ketse pumaitao ve mo phare. Etao nia pumaitao pui da khai bebele. Next hinou. Next hinou. Etao auditors. Auditors. N Dale, Chief Auditor, KH Vashoduo, PS Benjamin. PS Benjamin. Etao Vashoduo hai, etao N Dale pu hai presentation ngaolou phare pu hai pei pu ne sule mo. Etao PS Benjamin. Benjamin vire luse zo. Ne zumza nou kuthu la peio. Ve mo phare. Etao tika executive maitao nou pumaitao pui subele re. Achu next intro President Karong Senapati Town Committee. Etao aja nile. President, Karong Senapati Town Committee, na kuthu la tho peio, etao presentation tili pele. Tra lure. Etao tili ha this peno haina, haina ri, kupa bulu hure. Sünou, etao stage hi bua buri. Stage hi bua buri. Presentation ngaolou ma bua buri maitao nou zumza nou. Zi putu maitao khali kuthu la tho re peio. Stage hinou bua buri putu maitao. Presentation ngaolou ma bua buri maitao. Khali kuthu la tho re peio presentation ache. Etao mangao ni aso da ketse. Zumza nou. Yo, etao chief guest sapa buri maitao. PNTM vei executive maitao. PNTM, PNU vei executive maitao, kuthu la tho peio. Se, naotumai. PNN, Poumai Naga Naotumai Me, executive maitao. Etao gift ngaolou maitao, zumza nou kuthu la tho re peio. Etao kuthu la tho peio. Tra lure. Etao chu mulu silai. IMS. IMS hinou thea bure maitao. Nemaitao khali la tho re peio, zito volunteers maitao nou nemaitao fiko shao tu pei bele. IMS, IMS media maitao fiko peio. IMS media maitao che. Press maitao tika zia pei bero. Cameraman na bul se tika pei thai be. Next hi hakai. Hakai houpei abuyu. Aja raino. Aja raino. Hakai houpei abuyu aja raino. Se be houpei abuyu. Be houpei abuyu Diamond hai. Zito lie puna. Diamond hai lie puna. Yada volunteers maitao, mai li fiko la ha pei peo. Tou li fiko la ha peo. Diamond. Next hi, tsi khao pei la bua buri Rachel. Tsi khao pei la bua buri Rachel. Tsi khao pei la bua buri Rachel. Rachel, dai chi busa. Tele ha dis pia, ito thapo so bere Rachel, volunteers mai li. Tika, chu presentation pui la ha, heno a khai sub la tralure. Talore, SM Hobson. Ju shingo ju vei tili hai pupui van kalore. Ju so zui hino. Poumai naotumai me, Senapati District Headquarter, unit ni mai tone talo tili, hana pupui kalo le. E pimai to talo buchi chu list ali schools registered, yena hi serial number 5, hana ha Mave school, hana ha Ruthumare, yena jito program organizing committee vei site hine pao pana bue, list serial number 5 hilo buchi Mave school vei hana ha, jito no chupui mai pao ira ha mai su hi pao pana bue kalo. Poumai naotumai me Senapati District Headquarter ni mai to talo tili pulo mabele. Tsu vei sure le, Poumai na tumai me, Senapati District Headquarter Units mai tao. Ni mai tao vei do juku khe, do hi, vata ta liko sulu belai pha, ananu, town hi ni bu mai bede, ni mai ta ro te na ke vya phu lai pha, ya nu, jinu pao ni bu, li vya so, pu tumai ta na ro te lo belai. Chu chi tao. Next hi ta chu su le. Next hi ne dai le zu. Chi pao ju ha chi tao. Shebi chi tao Honorable MLA J. Kumar Shah, Honorable MLA 47 Karong ST AC Government of Manipur, phi hi ne chi tao. Chi pao ju ha tre le su le. Chi tao chu so bi ju, Shebi na ne tapa teli pu bi ka lo le. Ravei tei lu de, chi su pao lai moe. Ei Poumai ne mu da za moe di ta pra. Poumai chi chi ne ku la be mu da ma ni me tei. Chi chi ne. Kara vei la za vei, ravei tei de bi lu de. Ei teli su pao lai moe. Ma le le address lai moe de. Ei ala, achi ka thao se ne. Asa ju chi do, mo pu a shi ngao ju, asa chi do ne, mai te di pui be. Avei tsu tru ju, dai si ni be abi ju, dai si ni be abi ma abi ju, Poumai shu la hi sa. Avei tsu tru ne, dai tao de ne pui be. Ei do, tsu ko yu se pa na na, su do sa chi pao pui de. Avei mo tsu to, pi ni pao pui de da. A chi sa tsu pui ba yo. Se pa na ne pao yi te pra. Poumai ne mo da le moe. Ei do la tao da, chi chi tao da, shu pui le. Trao pi su ma, chi chi tao da, shu le. Ei Poumai na li su a. Zeu Poumai na. Ni me de hou zui ni. Sha ba we. Poumai ri ri le, Poumai seu seu le. Naga mai ri ri le, Naga mai seu seu le, ti ju, ni me te hin zu bu sa ne, ni me te hin sha bu we. Asa sui va ne, ravei tei da bi ma, avei asa yu ne, ni me te hin pu kang kang na va ne, ta ka la na bi ba. Tai ma bi te, tai pai mo he. Hai va ne vei mai mia, chi pra, chi pao ju, tei lu ju, tei le ngao lu shi le he, ti ju lu tsi a, lu tsi te ne ne ka, teli su zu ba le. Zeu Poumai na ha vua, district headquarter hi ni union a li su la, mai mi vei sua, loro zu sua, khun a li su vei di yu, lo sa na ja hi ni, ni mai de hi, a chi da su tra le. Ni mai de a zu ni ja chi pao tra pui yo. Fu pa chu ku ja yu hai zo, vei kara vei va ni ravei tei le ni bai. A zu ni ja chi pao tra pui de khu re ne ze. Next election pa ka pu le de ja chi pao pui de khu mo ai. Pao no mai pao pui, pao no ma sa de na pao pui de khu la mo ai. A ne. Na li mai li su a, MLA a li su a, responsibility bu a ne ni bu ju, ti bu zu. Challenging ta we. Ei zu na ja chi pao tra pui de ju khu no we. Pa ma, mai su su va su sa. A tai du tra te he. Ha su na, ha ngao na, su mo na, ngao mo na, na su chu ma. A tsu ji ni pa ma. Ra me ni pe ka di bu a ne zu pa ma bu te u da, shu le zu ni ja chi pao tra pui de ju ni me de khu no we. Ai, chi lo pa, te li a lo su a pu no yi te ke, a na, a pai ni. I di pui mu yu va ne ze, zu bu da ne ba le. I ni bu a bi ju bu a ne ze. Ma ke ma le. Va su ne bu na da ne va ke ne ji ngao lu we. A ne, va su we, ja ja su bu le. Ei ni sau tu sa, bu a na he le bu lu te, tsu tsu ta yi te. Pu tsu tsu a, pu ji ngao yi te. Bu a na sa, ra me ni lu shi su, pe ka di bu de. Bu tau, da ne pu tau de. A pao we ma ne, tao na su la hia, ra ma shang o, ma shang o, shu ra bu de ha, de le ji ngao. Bu a na bu ma de. A pao we ma ne, tao na su la hia, ma chang o, ra chang o, shu ra bu de ha, de le ji ngao we. Na li ma li se ne, challenging ta we bu a na sa. A thao lo bue, a sha lo bue. Theu sa na chingi thao bue, nao teu lu thao bue. Chingi thao lo bue, thao phu thao lo bue. Su va ne, dai teu de ne, ra me hi ni du so ne ngao lu ra sha bue. Pao ne bue bi chi pa ma bu ma le ma ne, kao ze hi ni pa ma bu la. Mai su sha ngao, ra ma sha ngao, Poumai, mai sou ki, mai sou du sou suyu, mai li pa sou re zone, azuna jachi pota pe du, ni mai du ya va kuno we, teili supo a, zü a tsu tao li pao na bi ma, a teili ne zü, a pa ro ne, vei sou ne, sou pi lu hui te pra, zü hai vo ne, zü bo ne, kai ba lai. Poumai na, alili lo shi teu ta, alili kwa babu teu ta, sure le ke du ne, a kai sü appeal sü a, Poumai na pa ma, vei va sü a, a du sü, sure zu ne, Poumai na pa va sa re zu ne, a hi ne bu chi ni ne mo, sa mai cha mai ta ne, kwa teu bu, a vei, a hi ne kwa va sü bu contract mai ta, officials mai ta ne, kwa teu bu, sü cha bu, bu sha sa ne ra ka na, ni mai ta hi pa ma, Poumai pa ma vei du sü a, va sa le re zu ne, sha lang ang li, ni mai ta hi ka da bu le. PN, Poumai Union vei president la ho, convener la mai le ta ko, pu la ta lo le. A la bu ya pei na de tsu sü, sa mai cha mai ne, sü cha pei, babu pei o da ne, Poumai da, mi du le de, mi du we, sha ti ra da rang la li hai pei mi mo, da ne sa mai cha mai ne, teu bu ba ka te da, e ni tu du le ka zü mo, sü wa ne, sa mai cha mai te di tao sü ni mai te hi pei we, chi ni bu ya pei na da ne, ni mai ta tsu sü, MLA column sü dao te lili, mai ne chief guest sü, MLA li sü lai, chi ngao la thai sü we. Ai, te te le, chief guest sü a, mai ne stage ne kyu pra, gift pe a, vu ne pe a, hou pe a, sa ba ba pe a, lai le sa da, zü pa sü we. Chu, pu da li thok ka, chief guest sü pri pra de, kuna ta pri pra te li ku de. Zha na ne, va na ne, va na zü ne zha na ne, zha na zü ne va, shui bu a le. Ta lo sü de Poumai na, vei du sü a, shu lo, Poumai Union Senapati District Headquarter, shu sü, sü yu Union ali sü lo de pa a kai sü bu le ta lo de. Kalo sho de ji ta vei shebe zaku sho ju je kumosha. Neniu zübo da, lübo da, ta pia chi pa pui va ju ne kalo sho de. Pa niu ra mai niu sha pui pui ju sü lu theo. Chuo, kyoshi shiju vei teile hai TNK village mai tao hi pei ya pui. Pu tao niu ta ke teile zü pu la bile. Ratho, tiditho, zho, tuso ngano khume shana peti nume tao, nyato puto, pupum veo do hole yewe. Chalo re. Etao pupao zaitu choshi haina süta sou ne T N K mai tanu. Talo tidi pu, süpei bana chalo re. Ala presentation süyu hinou. A ngaiyu li. Peiluchi moyu li, yulu de, tena züphi piso, mai pro khulu de, a ngaiyu ma, ne tana khai pushi le, tana luchi we, tena Poumai, Naotumai mi, Senapati District Headquarter Unit bi President ne, bu hai hi ta kulua, envelope tu liku pop le zun chalo le. Chalo sure, chuo jitao chi pao jir teli, pao jisole, thano pao bile loze, lila weo picha. L S Thaiso, special class contractor, pi hi teli peso le, pi ri jitao hi dai chi pao ni ne busa pi wi, teli na tapu, ubi kalo le. Poumai Union, Senapati District Headquarter, one day cultural meet, Tithe Kyahai Sasapakhu Poti hai kai ro. Shepuyu kapu karo village, ala kapu village. Jowi chipui. Together we live and grow. Jito pula no. Sho jola. Ala ngo sola pula no. Tata jola. Cultural meet. Ake ali je. Pu pao je. Jito wi. He khao ju wi je. Cultural meet ali wi program hana hi. Rare kaiso anu, jito supui, Ramai mapo kalo pawe, teishi teile vei pui, pu mai ta shra hakanu, pu ve dzapui a. Holo halo nu, bu kuku buju ma, ngu kuku buju ma. Ju have ve ju, mu te shu ju teile ngao la nu, ta ve dzalo bue. Tsakho lo vei sha buju, pu mai mele hinu, MLA ali khi swa buju, jito jaku mosha, jeu te thevei, shebi, supe bue punu, e sa theza, aha chena swa nu, tsakho ju, shepana, Kehit Sole Anthony, North Eastern Council vei hi, teile li hi, director ali swa nu. Pu retire tare, chukide le no shuanu, mai so va so no shuanu, ji pu mai na so du so shopi no shuanu, tuku tuku la ju, officer retire su ju mai ali, pu hia tsakho ju, chido hana no ngao bue. E sa theza, ju, shepi ju, pui cha, Doctor Siba Losro, Mount Zion Institute vei Managing Director. Mai pe manu, hasu hango, lono shuanu. No tu putu, na mai tao li fepu ali shuanu. No ba shu haganu, havi, ava, education. Fe pe ju, ito jalo sho. Ala, ne chima, ne chama hinja, tsakho ju chido hana no shuwe. Sa theza, dais thing buju, leaders maito, theuzer maito, popo maito, nimdo hin tsakho ju a pangao bue. Ju have lolo ma buju ma, jito IMS nu, online hinu, telecast su pue nu. Holo helo nu ji pu mai na, ju program hana, ju a buju maito li bue. Nimaito hia greetings pui we, kauli su, tave lo lo buju, program hana hi ve pui ju. Hai kolan ve ngozo lo nu buju, no tu putu, ladies and gentlemen, nimdo kalo pa, nimdo zo, chi, tsakho ju hato no so we. Pu mai, ti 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 ha he. Ramai no le shi shua. Wei shua nu. Ha pu yu ti ti a le. Pu pao nu. He ra nu. Ramai sa he pa nu. Na nu wei nu. Ngu kuku, fe kuku yu ma. I pu mai ta nu. Ve zalo nu. Ito fe, ito bu, bue. Vao bue, shi bue. Sa theza kha va bue. Sahu puhu vi shopa we. Pupa sabe, te khai te ro. Zamai. Vupu, rashimana, chekhu danu. Ramai na li shi bu yu. Ngu, pu mai tei tei, ji tao no sai. Sa theza, vori ngai ri, tanu, ji pu mai tei tei nu, kaba nu, Barak River ti yu paita, mo de nu, ji tao, Barak River ti yu hana za, jemi ki nu pa we. Ha kanu va ho tapa nu, ji tao ngai ri za, ji tao raimi ki lo hai lo, ho chili pe lo thanu ha kanu kabu anu, ri vei hai du hai za, du shuyu ri a hai za. Mai the the, mai kai kai, ngu kai kai, vai pe anu, pamanu do su to anu. Hai ve yu, ra sha ve yu, ji tao Poumai na. Phi ba ve pe khe tue, mai pu human resources. Mai khe meza ha kanu, ra mai na sha pe khe te yu, Poumai na. Sa theza, hai tao hai, pu pao nu, ra tho vei nu, pu pao nu, che le he nu. Ju hai ve yu ji tao hai, va shua nu, Senapati District Headquarter hi nu, ko Poumai Union tan ali khula lo nu. Ve zalo yu tei le ngao lo bue. Le zito paorai mai makamana paoe. Zi Poumai vei tiyu, naza alao sü bue. Poupou tiyu bue, chulo sidanu, yoso nu, vaso khodi mai nu zito nu ngaoe. Pouli tiyu, nguli tiyu bue, zito nu se. Moto nu poute, pousousi, pouvo. Teilili hi 1976, 75, 70s, 80s hao hi. Zito theu zere so buyu maome tonu. Pouma tanu, pumpkin. Hana kude, have you boy the zin kochoe. Zhou kude, bao, rice bun. Hai zi Poumai te dinu, so ba bai na. Matsa so zito, zeme kinu so pou pai. Handloom and handicraft, sara so baju, se ja, modenu, maru, modenu, ja, thupu tuju. Se de se, khapu tuju be. Hai be be ju, zito nu, baju hai, kava de bue. Hai be be ju, vei so ju, zito, tata hina kumo, sara hina kumo, modenu, vao hina kumo, ngu hina kumo, hakano Ramai safe ju, Poumai na ali so tako ju kie. Zito pu pao je, avei hana za, pe mana hale mo ke, ti ji request so nai. Culture, ju hai cultural meet ali. Mai toli ni poi. Zito vei cultural hananu, zito vei identity e dan pangaoe. Saba ko de bue. Ngulu sa, lo sa, have you tali. Zi Poumai vei trademark. Poumai vei registered trademark. Zi Poumai vei tag tiyu ali hai. Ali themanu, alao so bulu vei likunu, dai dai zito bure. Phovi yuki, chunu process ta yu tao li ngaoe. Chu zito nu lo sa de we, mai tole nu ngu lo sa de we, ngu nu dao ju, lo nu dao ju. Hana za Poumai te dinu so pa nu. Chu zito GI tag solo lai tanu. Geographical indication. Government hino recognize so nu. Haine Poumai vei se. Haine mai Poumai vei tag. Poumai vei registered. Poumai vei na. Tiyu. Solo tani se tanu. PNG kenu committee ali constitute so khoi to e. Sana hi ja member ali so e. Hai vei zito lenu fe yo alao so. Zito lidu ngao ma mai tole tanu. On the process so bu yu e di mai sui hapa ngao e. So to danu. Akuku hinu zito GI tag so mo si yu, modenu. Recognize so mo si yu. Zito vei tag, zito vei registered, zito vei na. Hai kie di zito li hai. Pou pou nu, so khai bu yu, zito vei culture. Culture is our identity danu pou yu hana za. Zito li chu pu le khie di yu, zi mai so yu pou e. Dai vanu, Poumai vei so lai di pu za, ja nu ba su yu mai ale. Poumai Poumai nu, ngozolo vei nu, so kho lai ti so za, lenu fe su yu, na li mai ale ji. Poumai Ramai li si soi. We are the emerging tribe. Ji hakanu, zan tu so, pon nai. Zito na kha tao hin ju ko khai. Zito na mai tao hin ju ko khai. Ramai li si pe nu. We are very much emerging. Zito lai re, zito taba re. Mai toli taba bua re, mai toli ludu kunu lai. Hai vei ju. Pai chu la mai tao nu, vachi pao kha puya. Cultural meet ti yu habita bulanu. Kola ni he jo la khe, kola ni ngozolo ta khe la khe, ti theza. Zito dai darkar we. Number 1, ali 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 si yu darkar we. Ali ali cooperation pu yu darkar we. Ali ali kau du ro hina re re, mo bu yu darkar we. Pau su bu yu darkar we. Sa theza. Zinu samai nu pao yu pai chewe. Chu du sa du ko te, la nu du kha moi. Pe hao bu yu tao nu, kola nu so du bu e. Chu du sa du ko te hakanu du ba lo yu hai. Tha hi pe hi bu yu mai tao nu kola nu so du bu e di yu. Etao te tao danu, ngozolo so kho lo yu hai. Maili maili ali ali promote soupeia nou, vah soumo soukoyu. Etao du kholo hai, sho kholo hai. Zhou veishoyu theme, Together we live and grow. Kola nou sholai, ngozüla kola takhele khe diyu. Organize soubuyu committee maitao, union maitao, executive maitao. Theme veisho thukhe tanou, Poumai nou zha haka pove zübai burai diyu. Zhilu che. Süthezü, Ramai leshi shonou, Poumai zü mai he veisho taka shobuyu ma. Zhaovu nou, National Highway tanou declare soubuyu ludu ali khidao bu he. Tadubi hinou Tungam lolo, Tungam hinou Tungjoy palo, Tungjoy hinou Liyai lolo, Liyai hinou Vaisachu lolo, Vaisachu lolo Phaibung kola nou, Phaibung hinou Risa lolo, Raimeki lolo haka nou, Tadubi Tolloi lo kheyu, hana zü National Highway under construction. Rako veishore, two laning ya hinou hai. Hai to diyu, yi Poumai teidei zü develop solo veyu, alao soubue. Soumo shiyu alao soubue. Thaonou lo febulai, thaonou lo soubulai, thaonou tubulai, thaonou tabulai, diyu ke buyu ma. Etao ali ali ri ve reasoning solo moyu vanou baire. Why should we be deprived of the rights of the infrastructure? Etao infrastructure ngaoyu züdu taoyu, daivanou etao deny sousülai. Etao nou kholo souko, velo veyu bue tanou. Chu etao Karong hai tanou, Beisho kholo. Beisho nou Kedima lolo, Kedima nou Kohima lo, Chedima lo ko nou Nagaland loyu. Highway two laning, four lane koute National Highway declare soubuai nou, etao teidei hia ludu adu, avea feve ni shi tanou. Pokai the loloyu development. Tao shela jonou tanou, sudai khai leyu development. PNU khenou, etao Road Development Committee tanou committee ali constitute khai doe. Hai tsü hi, Union Minister Delhi lo etao khe daore, Governor daore, Council maitao daonou tuku tukha layu, etao mai meli bue. PNU khenou bu khai de. Hana hia, zhou situation vei advantage pulo nou, yi pao nai. Ludu ngaoyu mai, department hana vei profession sounou, well versed souto tanou, hidu ngao mai mai alao lo vuzülai. Neme to hinou, veishoyu information tara bu souko, etao PNU office vei approach soubuai nou, vei information puai nou, hai ki lai khe, hai kina kao lare, hai kina vei lare, hai kina ngopa lare, diyu PNU office vei loupei nou vei, hai vei share soubuai nou. Etao teidei hia, two lane the manou, four lane koute, National Highway koute, pove lor jonou, etao try soubuyu hana hai, vete lor jonou, veachi pao khabuyo. Joshua dong ne meeting li sou anou, leaders mai mai toli kuyu ma, ali ali cooperation puai nou, veachi pao khabu lin luhem chanou, hai vei vaha sho kola nou sou nou shoyu, sou lekhe diyu, sou vebuyu hana hia, mai sou hia haka nou request sou nou kho wai. Zhou tu thewe, cultural meet hana zü. Etao ratho nou, pou pou je nou, etao zhu la nou. E sa the zü, zhou vu dormo hana hinou, thaoyu alao sou bu thewe. Etao khao pu sou ma nou, e sa the zü ali ali le shia nou, ali ali babu kha nou, ngozolo takhalo veiyu Poumai nai. Senapati District Headquarter hana hai, veiru etao vei bai, shiru etao nou vei bai. Kathikho hinou, Mount Zion hinou, Karong nou, Vakho nou, Poula nou, TNK nou, Makhulu nou, Mote nou, etao Rikhumai Taphou nou, Mount Everest, Phapu koute haka nou, National Highway koute, Ramai li shibia, etao nou vei thao bue. Colony colony, Pouna colony, Christian colony, zhou hai sa thou buyu, etao li bue, school institution tao li bue. Etao vei hai haka nou, facilities tao li ngaoloue. Etao the ma nou, district hin kola buyu jati jat khai ma nou, Poumai zü tsü du anou, mai kola nou shoyu hai tao fe vei hai, Ramai kaloue. Teidei hana sou vei lor jonou, etao veachi pao ratho hai lekhe. Senapati veiru, etao nou vei bai. Senapati shiru, etao nou vei bai. Cultural meet hana hi zü, Together we live and grow. Kola nou shei lekhe, kola nou bu lekhe, kola nou vaha sho sou jo lekhe, ngozola kola takhe lekhe diyu. Program hana hai, vei sho nou sou nou, hai vei teile vei ngaolou ba nou, Ramai kaloue. Program committee alia union vei executive maitao kalo paonou. Zhini paoro haina khaisoubulai. Esa theza, mahana za, vei tou danou. Nolo vanou, Ramai kalo paoe. Ngaozalo, daku theku. Haizanou vei puyu, du puyu, sho puyu. Program hai sothu puloanou. Etao azanou vei shoyu resource person, sa shoyu, dobulou veiyu. Ngao tou da boyu, chido la tou vei touyu, po po jai sa tou diyu, modern. Hali, hali na hai veiyu, vei shoyu, ngaozalo Ramai bana zito za, tele vei za ha po vei solo theo danou. Zhi mai fi vei za ha kana, kalo paona, haina khaisoulai. Thank you. Kyalo shode, lila vei o picha, Alice Tesho, chipao vei shua papuya, papuye, ye sa sapuye. Sübai mokha pa ngaiju tuju laha, mai suye joniu da lala vei shua puiju puiniu, kyalo pue. Ngaozalo va sukure hiya pa Ramai niu sha puiju solu theo. Chua, Zhou Ne vei she puiju picha, Dr. Siba Losher, Managing Director of Mount Zion Institute, hinou, chipaoyu ali kipuluju solishe, puhnou takou tula pula bele. Tsümtrushia buri, shebe, alia tsükhoyu, shepana, alia lilavio. Alia, lishishia buri, atifu zare maitao, Poumaina. Zio tithe tili. Zitao hai tavei zabo buri. Town area hiya bo buri. City hi pa bua buri, zitao nou vei zabo buri, zio chi vei li, hunzi paori maitao nou, sütao süja nou, pongao puire. Zi chi mai lo paolai moe, anou zio tithe tili, hevenu, vei dao zabo tili chi. Zitao Poumaina rihe, tsü, mcho da khale che. Nimai zitao nou, tapa, town ni sra bua buri. Zitao vei, tsü li, zi Lepaona ai, zi Chilivai, zi Paomata ai, rini he feeling che, rihe, zi fichu mai msungi kya share suni. Nenu, zinu feni tili chi, zinu Paomata vei tili chi, zi Paomata ra, salai. Ye Lepaona vei tili chi, Lepaona maitao zi Lepaona ra sao. Ye Chilivai maitao nou, Chilivai vei tili chi, zi Chilivai ra sao. Ana, zitao town hi pa vei sra buburi, hei he. Zi Poumai libe, zi Poumai be, rena vei identity he, maitata rama, hana vei tsü he, fano, srule che. Zitao town hi pa sra bua buri, zitao maitao nou, Poumai vei identity, Poumai he vei ho she, rihe zitao nou sample le. Zitao nou ha vei sum ngao bil che zi, ye sra vei sra bil che zi, ye ha vei sra bil che zi, Poumai he kode he, rihe, zitao nou identity, zitao nou advertise ho na, Poumai vei culture, Poumai vei, ye sra, mai mtei tivi. Sano, tapa town ni sra buri maitao. Zitao he Poumai rini nou stand soa, sina vei identity nou fichu, la srule. Che, ye maitata rama lia, zi, Paomata ka hie, Lepaona hie, Chilivai ne, rina vei ego he feeling che, rihe, ye zio pa town hi, sra buri, zi Poumaina, mai msung hi fichu, ye share suni. Senapati headquarter he. Zio zitao paore main paore. Zitao Poumai nou majority soa sra buri se. Ja nuta lin pao bue. Zio tithe tili Senapati district headquarter he. Vei lai shi lai rihe. Poumai na pahin bue. Zi Poumai sra to bue the kuzo Senapati headquarter he vei lai. Zi Poumai na srum shi bue the kuzo Senapati headquarter se shi vei lai. Sano zi Poumai na tao. Zitao so tao so jano ra thoa, ye ha vei soa, ye Poumai vei identity a vei na so fichu so le che ri, zi zo sha. Hainu zi a khai so le. Ye le, zio tithe tili. The first ra kha, so nou zitao, Poumai tao ne re vei, ho soa, so fe buri, a New Khabung Karong, ye Kathikho Karong, hainu. Nimai to shem to bui ho shem to bui msa. A rai kha thi fa bui to mo bom lai. Ano kore tili hil se, so to he zan so bui bi le. Ye, nemaitao thamoa süwe tsü bure, nemaitao ma khai peo, ye, nemaitao haina tave, ne bure, ne haina sü vasia, ne peo re he, tralo shere, haina khai sü bule, men sü no train pue vano. Thank you. Zovir titi ali vei, pupao zaido vei ni hi, CCP bijou, Khabung Karong vei nu, alia Kathikho nu. Ye süpei hi nu, CCP bijou peicha, Dr. Siba Losher, Managing Director, Mount Zion Institute, nikalo sore, thusana zü litrei ma, nive tsüve dukai vi chi ha chi tao hi fu ve khai pe na vana tralo re na ha ni pao ni hia pao pio ni be. Chu chi tao next in ta chu sule. Next hiner, pupo zaido ali ha chi tao, chu pili sule, hana ha, zi khao ji re ha, town sule, luze L. Rachel, pinu ta ku teli pupi kalo le. L. Rachel niu sükhawe kyalosho de. Chuo, zhuvei nü hai akhai hi taku abu de. Khaiwe kyalo chi hai Poumai Union Senapati District Headquarter vei Social and Cultural Secretary D. Apao nou paopuyu sulai. Puhnou taku teile puhpilize kyalolai. Yi Poumai nahtao de, tralo chi de paoji zai be danou, zocho pei so, tralo chi paoji chi le. Tralo chi ma la pao lo be anou zü bao da tralo chi pao bao ba be le. Ma lao mai ali a ha da he da zo chu lo mo e. Sünou welcome address, greeting hani ne tralo cha tao li pao chu e. Ane, ha via tralo yi kao e, tralo e, di na ti ta ji pom tsa pha lo no e. Ramai ne, she ye bu ju Ramai ne, ito teli vei li pu vei thu bua. Zawu teli hani hi he. Neme teli pu lo da Ramai ne ito chi khu sho bua. Ito vei sho zo va to hai, sou chu li va ne ra pao sho e. A hai na se, zao, sou bu ju, hani hi se, she be, ju to hai hi program hi, a ku to. Ta mai ma sho sho ma sho zo ma le, a ku to. She be sou bu ju, Tsa khouyu sa pana. Lila vea pei cha. Si pei yu pei cha. Hame to he. Lu li su la yu. Par lu chi chu da. Alto. O sa pana. O SP. Bass da no par lu chi chu. Di di vei ma ma dai. Chi ta pao tei sha sha da ba pei sha na ra ka li su cha ba ma. Chi ta pao tei sha sha da pao pei tralo le de. Tralo wu ze. Ta mai, mai vei sai sa, ma dei ve ve, ma dei ve ve. Just le ne, ti ti li ku chou e. Sa ta bu kha li ma, za wu. Zia li ja, thai so pao e, ne rao tu zi ti li ba ne. Za wu, pao mai vei hi rao su kha na da le cha rao le, ra ko vei de da ji pao e. Chi chi. Za wu hai maitao hai. Pao rei zi, su zi de da ji zu la, cha lo de da pao rei zi, ya ne. Sa pei nai. Sou li bu chi de he, chi ku shu pei, Ramai na chi ku shu pei, itao he. Ye pei a bu yu maitao hai tao sa. Pei ji a bu yu. Tai hi ni lu sha bu di lila vei maitao li bu he. Sa tao lu zhua. Pei ji a bu yu maitao sa. Mai na de pao ma na cha lo e. De pao ma na cha lo e ma Ramai na yu e pu ma tao he. Sa tu yu ko hai tao he. Pu ma tao pa na vei yu so su lo da ji pao na. Cha lo de. Hou maitao de. Itao. Za wu hai ni hi he. Sa ma hai maitao nu su lu ba bu kha. Ji ni sa na ra ka pha pei le. Thao zi pei le da bu kha ni ma. Mai ni vei lu ma khai ku sa. Mai o program ni lu. Sou a fe po di mai. Ali lu cho shi su e. Ma vo sou pei e. Be hou pei e. O ma cha hou pei e. Sou yi part ma tai, te lu yi maitao hai tao lu mu khai ku sa, itao khon ma sa, pa ta mo de. Cha lo le de, ji ali, sha ji song su e. Cho shi ha ta pa he, ha ze le de, i pao ma vei shi. Da ma nu. Machine, JCB ni tao cha le de, itao chi ze da. Itao li tu ba shua, shi ya ne pao pa lu shi da. Shi ma li tu a. Tei shi, ma vo, ta ta shi, shi a ta, machine nu, electronic nu, computer nu, tao cha di la. Zao ha ta ti li su de, itao cha cho, itao na ma cho sa, la ha zi le, di va nu. So e, so di bu ni, i ni so le da. Yi pao ma na hi, chi vei li sum di ngo le, so pei ma tao he. Cha lo le de. Hou maitao de. Sa de sa pei hi ni. Za hou maitao, ba ma. Sa va so lia bu di, mesi, hall hai tao so bu di, ko la maitao. Na maitao nu. Hai, thei, sha zi ma, zi ma, itao ju nu, pao mai ju nu, ya zi ma zua su pei va nu cha lo le de. Sünou zai etao Poumai nahtao committee maitao li bue, etao executive, on behalf, committee vei mathao, executive vei mathao sünou paoe. Hai hi organizing committee maitao. Shusa, paokho shi tao le hai maitao hai. Paokho kho kho ta anou lila vei tao li dao lo ba. Mala shua shua sulu ba pha khai ta. Ji, matsue, sünou hai maitao ha, shusa lu pei nou cha lo de. Program maitao hi, lo bu di, matai ti sha lai sü. Athai du sü ma, la chuchu thao sü bu ka ti maitao hai. Ramai panou sha pei che, jin di pao phali mo di, ma ali, ali pao ze. Teli nou ha, vote of thanks, tre ma shi ba, anou yi pao nou shi lai de, cha lo chi chi vei sünou pao ba, ho maitao hai. Sünou, ho maitao hai, jin di pao phali maitao hai, Ramai panou a sha pei lu bo, Ramai panou a sha pei lu thio. Ye hali pao ngao nou hai maitao nou vei lu ji zao vua na hai, zai pao maitao hai vei lu ji sü. Vei etao pia ngu, chi ko nou pia lu ma, chi ma la a vei vei li pia lu mo e. Anou, zao vei lu ye hai maitao hai, etao lithou nou pia lo e, ta di, zom zu la li du e. Zai ngao lo, lithou e Poumai ka bu de hai, ta ngao lo khe, lithou nou pia lo e. Chei liu mai a li. Li shi di, chei liu mai a li hai, hi thou ngao lo khe, hona pa hai, hona pu hai, e li shi di pha, ta nou. Zai nou pha lo chai. Sü tu ju via, zao, etao mai lili hi thou vei ngu lu ju, hai tao hai, mai hai ka vei zi lu ju hai, e Poumai na de, ta nou vei ngao lu ju va nou. Zao etao lithou a li hai, pu vei sha la. Chi ma lao pha lu de, ta, ji li du a, zao Poumai tao hai, sa pa mo ngao e. Poumai sha hai na panou, sha sü lu thio, ta nou ji, pao lu nou, sha pei a, ji Ramai ji hi sünou, Poumai sha hai pa sü lu thio. Cha lo de. Jitao vei Social and Cultural Secretary nou, kialou chi hai bushua nou, ye kalo tu da nou, paopei vei de, kialou de. Shua nou hi kum zü, mai sü hi pa sü ju a li, sü lu zü, mai mi hai nou chi de, lu zü, la sha nou, tara pei ju sü pei sü, vah tao chi chi zü, vai tao ju sü pei le, sü vah nou tara pei, tara ta pei sü ta nou khopu e. Chuo, khai sü ju lou hi ko ju sü le, Viewland Colony maitao nou, pupao lou a li sü pei le. Pu maitao nou, pu mai kai lou nou, sha pia e. Pu mai dai nou, bei e. Pu mai nyao tu, pu tu, sha ju ju nou, bei she tu ju, lou hi nou sü pei le. Viewland Colony maitao nou, ta khe te le pu pei le zü, kialou shole. O ipu mai na kalo ne shepasa. O ipu mai na makhafe ne shepa. O ipu mai na daye ne vei masa. O Jisu hulu daye ne vei mashe. O Jisu hulu tremi o vei nesa. O chokha maru daye ne vei mashe. Kialoude Viewland Colony maitao nou, puhmai nyotu putu koa shezhoyu nou bushi teyu pupao lou hai bushua soupeide kialou shode. Program Organizing Committee maitao hi teile chitali pupu nou be. Puhmai teithe li vei pupao, khona haina hi vei koa zha ngaoyu ba sülou peiyu, miyu maitao colony maitao hi ngaoshisha, etao organizing committee alia union nou envelope ti chiki ngaopeile sünou eyu shupapeilou village chairman alia colony chairman maitao takou pupu lou kialou shole. Rare kasa nou TNK vei village chairman, lashia takou hai nou envelope ti li pupu-o, ahai chena sa nou Kathiko Women Society maitao, asü chena sa nou Viewland Women Society maitao, adai chena sa nou Taphou Onami, angao chena sa nou Taphou Phyamai, azhu chena sa Rikhumai Taphou. Peka shosho nou maitao, lashia nou takou teile sou ale muyu nou chu chupa kadia bui maitao hai, chairman secretary vuzü ma representative mai nou takou pupu lou kialou shole. Taphou Onami, Viewland, Kathiko. Taphou Phyamai. Representative mai li nou lashia tuku pupu bao. Molo ala kave thulu bale. Khai so we. Paosüpei mai sü hi lashia nou vatao hai chede teyu ma tara tapoyu süsü vaitayu sü tabale. Chuo khai vachi alia shapeiyu hai Reverend M K Levipu, Pastor Kathiko Tunjwe Baptist Church nou takou paopeio da kuwe. Hai hinou nyao tapia tore tuso veya paothupei baio da kuwe. Siyu Bible nou paoe, Mapao Ramai nou, Mapao sa thori tashüsü rake veimai. Mapao Ramai nou, Pu tashü soulai ra adolori tashüsü rake veimai. Loutao Psalm number chia tsü chia hai hinou paopeie. Puhmai tashü. Zho puhmai tashü hai ale Ramai chüloumai ba. Ramai nou adolore. Etao nou Ramai chülore. Ramai nou chuo etao dolore. Rake vei tashü soulai. Ramai nou shapri tashü soulai. Sünou chu teile hi blessing and closing prayer haina hai zhi pfü bei soulai. Sünou zhi chu teile hi velo buri puhmona mate te kya shapri haina hi kya kuchu laje thai puya. Kya sha ngao zhile chera, zhi nou maitao-e, kuwe. Yachi paole, Süpeipu Ramai Mapao Jehova Jisu Khrista, alia rake mache, teithe vei, teile vei haina hai nenou süda tou veichou. Senapati Karong area hi sho buri, puhmona sa vei hai züzhe pei vanou troloe. Zho teithe hi haivei sü rahe. Haivei veri program committee maitao nou süpalou, kusa vei thoupei vanou ne trolo paowe. He puhmona süzhe pei buri, leader maitao pei nenou sa pei pua, thouchi pei pua, nenou sa kya louzhia sa vah sü zhe pei pulouzü trolo shele. He süpei nou puhmona mai maisü pei khe buri, mai maiteidei pei ha ne thouchi pei a, re ra tsü vei thou pei a, puhmona maiteidei haivei teilou teilou mori puhmona tasho maiteidei khe maizü loure, nenou sa pei süloura, Jisu ne zhinou khowe. Haivei vei zü teile chi, chini shana pa manga thai ma pha pei buri, mai shola teidei pei nenou sa pei a, nenou zhe pei a, panou ha kari sü ma, maiteida panou ngaopu la, nevei sa mutsü a, na cha, pa thu pa vah sü loure, panou sülou theoura, Jisu, lila vei pha pei buri mai shola pei ha, sa pei bue. He zho teithe teile hi, veilou zü buri mai maiteidei, haka veilou azülou pei vanou ne trolo paowe, mai lili pei nenou sa pei sülo. Rachibupu Jihova, leshi shia, zho nenou puhmona leshi pei a, ne sa peilouzü trolo shelara ne zhinou khowe. Puhmona zho thenou panou, kau trao duri kau yu shila daoma, nenou chikhe pei vanou panou vei a sho talouzü trolo shele. He puhmona zho thenou nenou leshi pei a, nenou zhuzha pei a, sa sho peiri sü peilai theo. He puhmona zho thenou nenou leshi pei a, nenou sa pei a, mai tarala, kau yu shi daoma, trao duri daoma panou, Khrista mai pei mori panou sho loure, nenou sa pei o. He puhmona hia, ne pia vah zhu vah vah thou pei a, leadership a veili panou palou theo. Teidei khemai, teidei süthelou tsümai, nanou pei süthelou tsümai, he naloumai süthelou tsümai, he mai official tali paloure, rachi ne leshi pei a, ne chiku shu pei a, zho thenou, ne chiku shu pei a, puhmona panou, vei chu loure, leshi a sü tha peilouzü, tralo shelara, Mapao Jisu, ne zhinou sa kho pei bue. Hatara chira panou, he, maizünou, nuri, shiri, khaire re pandaoma. He, state khiri, MLA hina pa papua, minister veila panou ngaopu ra dinou, nenou leshi peilouzü, nenou sa pei a panou, suda peilouzü tralo shelara, Mapao Jisu, ne zhinou ja chi pao khowe. Nevei leshi zhuzha ne, teile tarala thao ngai pei ma. Naotu putu. He, tsü nale maiteidei he. Panou veizhia, shu vei a, panou sha taloure, mai sü tha peira. Jisu, ne zhinou sa pei bue. Tralo shere jodi thevei, sü pia tabu teidei, hi chi pao pei mai. Ne zhinou lo kya do hinou sü pei mai. Ne zhinou kya khela veili hinou pechu. Sü pei mai maiteidei ne tralo re. Nenou pu maitao pei hatsünou vei a sü puloure dinou sa pei pu sülou theo. Choji do vei program han teidei, sü vei a khai sü re. Program vei organizing committee maitao nou, sü daga de buri, tou sünasü, mai maiteidei, fe zhila, tou lare ram zhi bure, ra nenou sü machi pei a, nenou sa pei a, ne zhinou panou mai veilo buri mai maiteidei, tou süloua, tou raha, sü raha, vei a, panou chu pua, sü chu loure, puhmona, sü pei theora, sü tha pei o, Mapao Jisu Khrista zhinou, sa kho pei bue. Amen. Zhuvei, süzü vah tao hai haina khai süsü lai. Program hi lou part puhpei buyu maitao tea kalo re. Esü tebai mane vei lou zhua program sa süpei maitao tea hi ea nemaitao kalo re ena hai paopiu ne bue. Chuo etao program officials alia Poumai Union Senapati District Headquarters maitao nou südakhai tea buyu tou süna sü tou tai sü lai. Sübüa ne maitao tea nou, Khua, südakhai tea buyu tou süna sü, khua tou pei dralo lai ena hai nemaitao hi pamsou ne bue. Esü pei nou chuo dai sü ne bue buyu special invitees alia invitees maitao. Nemaitao leshi nou etao vei lunch haina hai. Chuo etao PNTM vei office hinou südakhai tea, nemaitao tehinou pa etao khua lunch na hai lou zhupei kalo lai ena hai pamsou ne bue kalo sü re.